Nè̤ma hébwíhétarǎ Cò́marya. Htwǒto hé, nè̤ma tè̤ma hébwíhétarǎ pwǒ̤꤮ mò̤ phè̌ thǐ bá apò́ tôprè̤ dố thǐ dèkè̤ thǐ taphí tamě rò thǐ hè tǎ̤thû tǎ̤plò́ kòpě bá thǐ kò hé, hébwíhétarǎ thǐ kò hé, dố mò̤ tè̤hí akǔ, bá pě sáhtèlá thǐ sè̌ tǒ nè̤ kò hé, vè̤sě phá k'a lisǎsè̌ tè̤ma, lisǎsè̌ nè̤ma, a olǒ htè̌ tǒ bá tě nè̤ma olǒ htè̌ dố mè̤tě, Roma kò hé, Roma amǎdu 10 amǎphú 17 nè̤ kò hé, yó má tè̤sè̌ nyě̤ thè́kho nè̤ kò hé, a hé maitě nè̤ kò hé, a me̤phúnuô rò tè̤zṳ̂́ ma a o dố tè̤ní̤huô̌ tè̤ritè̤kyǎ alo hyǎ prè́. Dố ǔ dônyǎ héso pé̤ Krístu ari-akyǎ akhu-akhyěrò ǔ ní̤huô̌nò́ kuô̌ tè̤ritè̤kyǎ prè́, a hé nè̤ kò hé, a lisǎsè̌ bá tè̤ma nè̤ kò hé, a hé maitě hé nè̤ kò hé, tě yě hé nè̤ma hé dố tě ní̤hǒ, tě ní̤hǒ hé nè̤ma pě bě ní̤hǒ bě k'a maitě hé nè̤ma, pě bě ní̤hǒ bě k'a Cò́marya langó̤ nè̤ma lisǎsè̌ bá tè̤ma nè̤ dôdǒ htè̌ me̤ pě nè̤ kò hé, hé tǎ̤tǎ̤ hé ma pě tè̤ nè̤ ka̤khyǎ thè́mè̤ ná pě tě o thòphrě pě tě kò́ htò nè̤ tǎ ka̤khyǎ nè̤ hé nè̤ma pě bá apò́ tôprè̤ ma pě o lò̌ vè̤ dố tě khí tě lò̌ akǔ vè̤ kò hé, pě thígněnò́ tacô꤮ to Cò́marya thǐ hé nè̤ma pě thígněnò́ to pě ní̤hǒnò́ to kò hé, ma nè̤ tadû́rà dố Cò́marya bwítarǎ khwakhyǎ, pě hè̌ tǎ̤ to nò́ kò vè̤ America kikǔ vè̤ ô̌ rò ǔ hè̌ shyohnyě hǒ kò pě nè̤ Cò́marya langó̤ rò pě ní̤hǒ bě nò́ kuô̌, pě yě pě cwǐ nò́ kuô̌, me̤ nè̤ kò hé, nè̤ma Cò́marya bwítarǎ vè̤, tě dố pě ní̤hǒ bě nò́ kuô̌, pě yě cwǐ nò́ kuô̌ rò pě ní̤ bě kuô̌ tè̤ me̤ sǐpléka tè̤ hé nè̤ hé nè̤ma, ma dố pě cè̤ pě dè nè̤ dû, pě è́ cû́ è́ rè nè̤ dû pǎ rò pě ní̤ bě kuô̌ tè̤ me̤ sǐpléka nè̤ma, ma to kò hé, ma dố Cò́marya Jesǔ Krístu bwítarǎ a duhtǔ dố pě khu rò pě yě pě cwǐ kuô̌ pǎ nè̤ rò pě ní̤ bě nò́ kuô̌ tè̤ me̤ sǐpléka hò́ nè̤ nè̤ vè̤ kò hé, me̤ phú nè̤ khwakhyǎ, pě htwǒ pě yě phú thǐ pò́ tôprè̤ kò hé, dố pě yě cwǐ htwǒ Krístu, pě htwǒ kuô̌ pě yě phú hé nè̤ma a lodu lố maitě hé nè̤ma a lodu lố ma pě bě oklò̌ Cò́marya nè̤ Cò́marya kò hé, me̤ phú nè̤ khwakhyǎ, vè̤sě phá tǎ̤ pwǒ̤ k'a lisǎsè̌ tǎ̤ ma dố hé nè̤ma vè̤sě phá pwǒ̤ k'a bá tě nè̤ma vè̤sě phá pwǒ̤ k'a dố ma, Shè Yǒha kò hé, Shè Yǒha akhǎ yě 15, akhǎ ngè 5 nè̤ kò hé, a hé maitě hé nè̤ma vǎ ma thòbǐthèhǒ, thǐ ma aphyǎ tahe, kayǎ dố a o dǐ cò́ tố̤ dố vǎ kǔ rò vǎ ki o dǐ cò́ dố èthǐ akǔ nuô tahe, èthǐ ki thè́htya phǒ htya è́nyǎ cò́ pǎ, me̤těhérò thǐ ki o dǐ cò́ tố̤ ná vǎ to hé nè̤, thǐ me̤cyá̤ tè̤ tacô to hé nè̤ kò hé, a lisǎsè̌ bá tǎ̤ ma nè̤ kò hé, Jesǔ nè̤ hé maitě nè̤ma vǎ hé nè̤ma hé yǎ nè̤ kò hé, Jesǔ nè̤ hé maitě nè̤ma vè̤ ma thòbǐ mò̤, thǐ ma thòbǐ phè̌, kayǎ dố a o dǐ cû̌ ma nè̤ vè̤ nè̤ hé nè̤ma a thè́htya phǒ htya è́nyǎ pǎ hé nè̤ kò hé, ma nè̤ kayǎ dố a o dǐ cû̌ nè̤ vè̤ to nè̤ tahe nè̤ hé nè̤ma, me̤těhérò thǐ me̤cyá̤ nè̤ dû thǐ me̤ tacô to nè̤ma Jesǔ Krístu nè̤ a hé me̤ pě hò́ nè̤ kò hé, me̤ phú nè̤ khwakhyǎ vè̤ nè̤ thǐ bá a o pò́ tôprè̤ dố pě htwǒ kuô̌ hé pě yě phú pě hé nè̤ pě nè̤ tahe nè̤ma a lodu nè̤ ma pě bě oklò̌ Cò́marya nè̤ Cò́marya kò hé, pě oklò̌ Cò́marya nè̤ Cò́marya to cṳ́ dû vè̤ pě thǐ plò̤ vè̤ pě thǐ kò́ htò nè̤ me̤ tě pě kò́ htò nè̤ dû vè̤ pě tě vè̤ pě akǔ ahtǎ Cò́marya to hé nè̤ nè̤ma pě tě o thòphrě kǔ nè̤ma pě mèthèbè cû̌ nè̤ tě pě tě shè pǎ tě bě yǒ bě thǐ pǎ tě pyá tě shè pǎ me̤ nè̤ kò hé, me̤ phú nè̤ khwakhyǎ pě dǎ akǔ ahtǎ Cò́marya, pě dǎ o dǐ cû̌ nè̤ Cò́marya hé nè̤ma, tě mǒ tě pě, tě mǒ tě cè hé nè̤ma o vè̤ dố Cò́marya hé vè̤ khwakhyǎ, pě dǎ o dǐ cû̌ nè̤ Cò́marya hé nè̤ma, pě ní̤ bě tě mǒ tě pě dố Cò́marya o pǎ nè̤ma vè̤sě, dố hé dố rì kuô̌ pwǒ̤꤮ mò̤ phè̌ thǐ dố mò̤ tě hé kǔ ma o vè̤ bá nè̤ vè̤ kò hé, me̤ phú nè̤ khwakhyǎ bá pě cò́tè̤ la dố hé tǎ̤ ma to nè̤ hò́ nè̤ vè̤sě, cò̌ nyǎ kò pě thǐ a thǐ thǐ tě kí kò hé, tě hé ma pě pô a thǐ thǐ ma vè̤ htwǒ pǎ, pě thòbǐ pě pě, pě Susa pě pě lǐ hé ro pǎ ma pě Sra David cè pǎ kò hé htwǒ pǎ, pě dǒ nè̤ shyophí nè̤ Cò́marya langó̤ ma pě Sra Benjamin pǎ htwǒ pǎ, pě tě khǎ shè ma o pǎ kò hé htwǒ pǎ, pě thòbǐ lốbǎ pě pě dố khyá ngí pǎ ma pě Sra mò̤ ngá me̤ pǎ, dǒ ngá me̤ pǎ me̤ nè̤ kò hé, me̤ phú nè̤ khwakhyǎ, cè khe dố hé tǎ̤ ma rò pě kí a htè thòbǐ htè, thòbǐ htè rò lo dố Cò́marya kada̤ kò hé, thòbǐ rò lo pǎ tôprè̤. Pě lốbǎ nè̤ pě pě Cò́marya mò̤ kǔ, pě hé tě bwí dǐ nè̤ dố mò̤ tě hé akǔ pě Cò́marya mò̤ kǔ, pè̤ oyǎ lǔ khǎlè bá tě bèbè dố nè̤bwínè̤tarǎ khwakhyǎ, nè̤ cwiplò́ cò́htò́ cṳ̌ pè̤ hè̌tǎ̤sû̌tǎ̤plò́ thè́lǔbǎzú kǔbá khwakhyǎ, phǐ Cò́marya hé tè̤bwí tôně, phǐ Cò́marya kulú lố tômǎ nè̤ plò̌dû pè̤ tè̤thû́ tè̤plá dố pè̤ tè̤bèthû́ héthû́ nè̤ tahe dố pè̤ thè́gně rò pè̤ me̤thû́ bèbè dố pè̤ thè́gně to rò pè̤ me̤thû́ tahe bèbè, phǐ Cò́marya nè̤ plò̌dû pè̤ tè̤thû́ nè̤ ma phe lǒbè dû nè̤ tè̤me̤cwò̤, phǐ Cò́marya mò́khu shyékhè̌ kǔ nè̤ pè̤ mè̤cwò̤ kǎ pè̤ tè̤tû́ripè̤ tè̤prè̤ tè̤ pò́ tôcô khwakhyǎ tè̤ lò̌꤮ plǐ pè̤ dố nè̤ kadǎkǔ, phǐ Cò́marya sǐsě pè̤ pò́ tôcô nè̤ ki mè̤khwè̌ kadû pè̤ to dố internet line thǐ ki sǐpye̤ lò̌ kadû shyápǎ ma o nè́ phrè̌ tè̤ tè̤kha pǎ dố phrè̌ thǒsû́ htè̌ nè̤ la nè̤ ngopǎ htwǒto dố phrè̌ hò́tará dố Sǎrǎ Benjamin pǎ thǐ, phǐ Cò́marya nè̤ nò̌ icò̌ ikadû ègǔ akhu phá thè́ nè̤ pwǒ̤ hécè hédè hé taplú cè̤ ka̤nyě thǐ htwǒto dố phrè̌ nè̤ dǎ pò́ tôprè̤ bò́zṳ́ kǔbá bèbè dố online kǔ bèbè ki nè̤ dǎ taplú cè̤ ka̤nyě thǐ nè̤ phǐ Cò́marya tè̤ lò̌꤮ plǐ nè̤ me̤ nè̤ tè̤phí tè̤me̤ nè̤ phe lǒbè dû nè̤ tè̤me̤cwò̤ rò tè̤ lò̌꤮ plǐ pè̤ hébù hétarǎ nè̤ rò pè̤ a thè́plǒhtya dố nè̤ phúkhǔ Yěsu Krístu amwi̤ kǔ pè̤ phǐ Cò́marya dǒ dố mò́khu. Amen. Amen. Kò hé, dố nyětômǎ, pè̤ cò́ nyě dố nyětômǎ ma pè̤ ki ě mǒ htè̌sû pè̤ Sǎrǎ David cè̤ ki thǒsû́ htè̌ pèpè nè́ Cò́marya. Nè̤ hé rò kò hé rò pè̤ ě mǒ htè̌sû è dố Byacè Jesǔ Krístu amwi̤ kǔ. Tè̤ rǎ bèsǐ lò̌꤮ plǐ. Vǎ htuthè́ Cò́marya to khyě nuôma vǎ sǐphá kuô̌ lisǎsè̌ tômǎ hé, olǒhtè̌ dố Ephèsè khǎcíní 2:8 dố kǒ nuô kò hé. A hé phútě hé nuôma, me̤těhérò dố thǐ zṳ̂́e Krístu ná Cò́marya abwíataryě duhtǔ nyacò́ dố thǐ khuyě akhu-akhyě, a me̤siplè́ka̤ hò́ thǐ hò́. Dố thǐ né̤ byacè ní̤dû yǒ yácû́ yáre akhu-akhyě rò thǐ ní̤bè tè̤siplè́ka̤ má̤to. Yěma Cò́marya dyétǎ̤krǎ prè́ thǐ prè́. Dố thǐ me̤tè̤ryá nuôtahe akhu-akhyě rò Cò́marya me̤siplè́ka̤ thǐ má̤to. Phúnuôrò thǐ lé htuthè́htya, thǐ lé htuthè́ phyéhtya lốní̤ thǐné̤ nuô akhǎlé̤ o tôcô꤮ to hé nuô hé. Lisǎsè̌ kǔ ma hé chè́chè́lé̤lé̤ pè̤ kò hé. Phúkiré pè̤ ki nibě tè̤osò̌pre, tè̤htwǒprè̤ nuôma, pè̤ bè yácû́ hé mama ná to hé, pè̤ bè è́rè́ hé mama ná to. Má̤ dố bá Cò́marya dǎkhrarè́ pè̤ pè vǎ kò hé, nuôma pè̤ pè tǒ jǐ kè́ ma, pè̤ jǐ ma pè̤ nibě kè́ tè̤osò̌pre kò hé, tè̤htwǒprè̤ kò hé. Vǎ sǐ htuthè́ ka̤ tôkyě. Manuva teja tende mato, manuva miria tenu mato, manu Byacè mibwi mitari va. Manuva eco eti mato, manuva yacû tenu mato, manu Byacè a thè́ rò̤mò̤́ ní̤ vǎ. Tè̤thû́ dố vǎ tǒbè khyá tè̤tě, tè̤thû́ dố vǎ tǒbè cuố ngǎ rò, Jesǔ khyátě lò̌plǐ tè̤ dố vǎgně. Byacè thyáná nè̤ arû̌ oto, tè̤htwǒprè̤ Byacè ma prè̤tû́ nè̤, vǎ htuthè́htya cò́bè́htya ma tû́ nè̤. Oh, God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Manuva teja tende mato, manuva miria tenu mato, manu Byacè Rí vǎ. Má̤nuô vǎ ècò́ ète̤ má̤to, má̤nuô vǎ yacû̌ tè̤nuô má̤to, má̤nuô Byacè a thè́ rò̤mò̤́ní̤ vǎ. Tè̤thû́ dố vǎ tǒbè khyátè̤tě, tè̤thû́ dố vǎ tǒbè cuốngǎ rò, Jesǔ khyátě lò̌plǐ tè̤ dố vǎgně. Byacè thyáná nè̤ arû̌ oto, tè̤htwǒprè̤ Byacè má̤ prè̤tû́ nè̤. Vǎ htwǒ thè́htya, jòbè́htya má̤tû́ nè̤. Oh God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Mò̤́ Cò́marya ki sǒsǒbǔ sǐpá tôprè̤. Amen. Amen. Hébwíhétarǎ pè̤ Thárá David Cè dố a thòthí htè̌ pé̤ pè̤ ná lǐhéro kò hé, Cò́marya ki sǒrǐsǒbǔ dě, Cò́marya ki me̤lǎ lǔ tè̤htwǒhtè̌ dě pǎ kò hé. Pè̤ cò́ hé nyě̤bǒ dố nyě̤tômǎ ma pè̤ ki è́mǒ htè̌sû pè̤ Thárá Benjamin dố ki bwíbwǒ pè̤ ná Cò́marya langó̤ kò hé, rò pè̤ è́mǒ htè̌sû è dố Byacè Jesǔ Krístu amwi̤ kò hé. Ok, tè̤ rè̤bè thǐ lò̌plǐ pwǎrpre. Hé mè̤tě mò̤́ tôhé kǔ kò hé, ní̤bè khyáthè́ khwáya dố tè̤ donè dố shyokhya thè́ ná Cò́marya langó̤ kò hé, a ma Cò́marya bwítarò́ vè̤́ rò hébwítarò́ Cò́marya. Rò hébwítarò́ pwǒ̤phí thǐ dố kha dǎshuốdǎkhyě tahe kò hé, ní̤dǎ pwǎrpre nuôma, tó dố online kǔ thǐ pwǎrpre bě, prè̤ dố dǎ dố Zoom kǔ pwǎrpre bě, a ma thǐ dèkè̤ shuốkhyě ma, thǐ vǐ̤ thǐ e thǐ o Cò́marya langó̤ rò thǐ hè̌mè́htò ní̤dǎ shuô̌ phè́ kò hé, ma thǐ ki ní̤bè kadû tě sò̌rǐsò̌bǒ dố Cò́marya o hè̌ pǎ pwǎrpre. Rò mò̤́ tôhé kǔ vǎ thǐ hé matě hénuôma, vǎ thǐ hé kè́né ní̤dǎ a rè̤ kè̤ tôkí kò hé. Rò pwǒ̤phí thǐ, ní̤dǎ hé tôcô nuôma a lodu kalǎ. Rò hé mè̤tě pè̤ ní̤hǒ htwǒ rò pè̤ ní̤dǎ hénuôma kalé bwítarò́ o kò thè́ ná Samuel hé dố pnu ná. Rò takhyá ná pè̤ ní̤hǒnò́ kòtò rò pè̤ yṳ̂ cwǐnò́ kòtò pè̤ hé mè̤tě pè̤ htwa phè́ dố kayǎ dố, hé mè̤tě kayǎ dố arǒ vè̤́ kò hé, kayǎ dố a yṳ̂ kacò́prè̤ to, po̤ thǎ tôklò́ kò. Rò pè̤ mè̤ article kò hé, mè̤ yǒ article ná. Ok, article ná ma vǎ thǐ hé ná article rè̤ kè̤ pǎ kò hé. Rò pè̤ ná thǐ pwǎ tôprè̤ ná ní̤dǎ hé ngó̤ lè sá nuôma, ma tǐ rè̤ tǐ kè̤ tǐ. Yětôkí ma pè̤ ní̤dǎ nuôma, cò́ ní̤dǎ hé mè̤tě, ní̤dǎ hǒ ní̤dǎ thé nuôma ró̤lǒ kò hé, ní̤dǎ hǒ dǎ thé, kò ní̤hǒ to rò ǔ cò́ ní̤dǎ thǐ. Manè a kè́né ná pè̤ kò ní̤dǎ mè̤tě, tacṳ́ phrè Cò́marya alǎ̤ngó̤ nuô rò pè̤ ná thǐ lò̌ plǐ ná pè̤ ki phyáhtyě phyákhyě ki ní̤dǎ ró̤du alǎ̤ngó̤ kò hé. Ok, pè̤ ki ta tè̤htyětôkhye dố Cò́marya kadǎkǔ kò hé. Lốbǎ ná Cò́marya dǔ tacṳ́ phrè dố mò̤́khu, hébwí nè̤ shyoshyé htè̌ ní̤ lò̌ pè̤ cò́ to tě dố nè̤ tè̤mo̤ ní̤ pè̤ mè̤khwè kò pè̤ dǎ ohtòphrè tó shuôkhè̌ kǔ nè̤ rò nè̤ bwídu taròhtǔ khwakhyǎ rò pè̤ ohtòphrè nò́ vè̤́. Cò́vèdu, tè̤thò nè̤ tè̤htòphrǐ ma o dố nè̤ o hè̌ má̤tôkhó ná bố pě, nè̤ dố ohtòphrǐ pǎ shuốkhè̌, dố pě thwihtuô̌ pháyǎ, héto dố pě thíplòhthuhtò héto dố pě kuô̌ǔ kaphǎ thǐ héto ki a lè dố nè̤ khukǔ cò́vèdu nè̤ ki pṳ̂́ taritaryǎ ki kò̌ rû̌tǒ bí nè̤thyě, tè̤ dố shodonè̌ nè̤lǎ̤ nè̤ngó̤ nè̤rè̤ nè̤kyě mò̌ tahé kǔ, ki htwǎhtè̌ dố tè̤ lèkhû́lèlò̌ tè̤mènyě ki htwǎhtè̌ nè̤ tè̤duhtè̌htǔhtè̌ phrèlu, dố a nè̤ dǎ dố online kǔ pár phrèbě dǎ dố room kǔ pěbě, ki htwǎhè̌ htwǎre htwǎ kènè̌ tè̤omǒ rû̌ duhtè̌htǔhtè̌ dố thudốthě, nè̤ rò cò́vèdu sòisòbǔ kuô̌dû nè̤lǎ̤ nè̤ngó̤ pǎ ní. Kato cò́vèdu tè̤htyětè̤khě kalúklǎmě to dố tadû rò nè̤ ki pṳ̂́ tarè̤̌ cò́ tadè̌rè̤́ ka̤nyě, tè̤me̤súsá lúdè̌ tahe nuô nè̤ ki phyǎ taphǎ vǐ̤ tôna kuô̌dû, rò pě anuô tôkhukǔ rò pě cò́běhtè̌ dố nè̤ phúkhǔ Yěsu Krístu amǐkǔ cò́vèdu tacṳ́prè̤ dố mò́khu. Amen. Amen. Okay. Hé, pě hé nè́ dố bínu nè̤ dǎ aré̤ kè́ ná hé, nè̤ dǎ hé tôcô hé nuôma, tè̤ dố pě kò nè̤ dǎ rò pě nè̤ dǎ hé nuôma a me̤htòphrǐ pě dố pě tè̤yěyo̤ kò hé, me̤htòphrǐ pě dố pě tè̤yěyo̤, a htòbû̌htòtarô bá tě, a kènè̌ ná hé, pě ní dǎ bě, pě ní hǒ bě rò pě ní bě tè̤sǐplé̤ kǎ hé, pě ní bě tè̤sǐplé̤ kǎ káto tônakhyě pǎ pě kǎ onò́ dố mò́khu ná mo̤ bá tě ma tě khwakhyǎ tě kaló nuôma, ma pě ní dǎ pě, pě ní hǒ rò pě ní dǎ khwakhyǎ pě yě cwinò́ rò, kènè̌ ná pě htwǎ htè̌ ma phútě nuô rò vè̤ thè́zṳ̂, dố kènè̌ dố donè̌ kènè̌ hé me̤tě, ní̤dǎ a tôkò rè̤ kè́ kò hé, me̤tě vè̤ cò́ dè me̤phò tě hé nuôma, lǐmè̤ nuôma phutố̤ lǒ vè̤ kò hé, lǐmè̤ nuô phutố̤ vè̤ ná lǐ kayè̌ nuô pǎ dǎ htǔ lố tôkí hé nuôma, a hé ngó̤ lè shá nuôma o í lố kò hé, rò kula tě nè́, a me̤phò nuô, nyá̤ tôphó ma, a phǒ lố htǔ lố cè kò hé, mona vè̤ thǐ hé to tû́ lò̌ ma ná to, me̤tě a nuôma vè̤ phyáhte vè̤ dố lǐ kayè̌ tě kǔ vè̤ kò hé, nuôrò vè̤ copy hte vè̤ nuô. Rò me̤tě cò́ dè me̤phò tě vè̤ kò dǎ vè̤ phá cè ná to vè̤, mona vè̤ dè me̤phò tě hé nuôrò, ǔ ki dố hò́ to agně nuôrò, vè̤ dè hte lǒ kò pè hé me̤tě, pě pǒ vè̤ pě thwá pě khǒ vè̤ kò hé. Rò lǐ thè́ tôma ná pě mè́htô lǒ bố သုတ္တံကျမ်း ခန်းကြီး 1 ပိုဒ်ငယ် 33 ná hé me̤tě hé nuôma. ငါ့စကားကို နားထောင်သောသူမူကား လုံခြုံစွာနေ၍ ဘေးကို မကြောက်ဘဲ ငြိမ်ဝပ်လိမ့်မည် hé ná. Kayǎ dố a ní̤dǎ vǎ lǎ vǎ ngó̤ nuôma ki hé me̤tě, a o tadwǎ nò́ thè́nè̤, a mè̤htô bě kènè̌ tě pyá tě kè́ to, a ki o nè́ tě kacṳ kabě pǎ hé ná kò hé dố a hé me̤phò nuô rò hé me̤tě, dố o tě dố a tadwǎ khálye̤ ǔ ma thè́nè̤ tě shá tě pǎ o hé, hé nuôma hé me̤tě pě krè̌ o vǎ thòklò̌ thǐ lòklò̌ thǐ po̤ thǎ, cò́ prè̤ ná a dè kadû tě tadwǎ tacô nuô kò hé phúnuô rò a ki bè pě to nuôma mò pě ka̤kwè pě ma cò́ prè̤ ná a ka̤kwè pě kò hé ǔ ma hé ngó̤ lè shá nuô kò hé. Rò kayǎ tě ná hé me̤tě hé nuôma hé me̤tě thǎ, nè̤ ki phǎ thǎ mè̤ kò hé. Kayǎ dố a ní̤dǎ vǎ ngó̤ nuô a ki o tadǒryá, a ki omo̤ ophwǐ tè̤isè̌ pǎ tacô to tè̤tí phè́ hé phúnuô. Tè̤bwí nuôma, cò́ prè̤ lǎ ngó̤ hé kò hé, a ki o tadwǎrè́ pǎ hé ná, ki o tadwǎrè́ pǎ hé nuôma, thè́nè̤ ǔ ma, sǐnè̤ pò̤ bá so tôso a tôso. Rò cò́ prè̤ ná yá dè pě dố ná tôso hé nuôma, a bè htwǎ pǎ pě to, a ngó̤ lè shá mènà kò hé. Rò a ki o tadwǎrè́ pǎ, a ki o nè́ tě kacṳ kabě pǎ cò́ prè̤ lǎ ngó̤ a hé pě mi phúnuô rò. Ǔ ki nè́ ná pě nè́ thǐ nuô kò hé, tě dố pě hé ní̤dǎ cò́ prè̤ lǎ ngó̤ hé nuôma lǐ kèdě ná to kò hé, tó dố patí, to dá du tadû hé nuôma, nuôma a ngó̤ lè shá hé nè́ pě, pě tě, pě á lè, pě lu tè̤htè̌ pě nè̤ nè́ cò́ prè̤ kò hé. Thè́ ná a phrě me̤shamè̤ thǐ hé to, a phrě sò́vǐ sò́htǔ thǐ hé to, ká to dố a phrě sò́bě lò́plǐ thǐ hé to, phrě me̤ tè́tě kha thǐ hé to, nuôma a ngó̤ lè shá ma tě, a ngó̤ lè shá hé nè́ pě, pě dố lè, pě dố nò̌e pě nè̤ nè́ cò́ prè̤ nuô kò hé, rò pě ki thè́gně kò agně nuô rò, vǎ thè́ yû dá so a ngó̤ lè shá mi pǎ nuô kò hé. Rò ní̤dǎ ma, pě bè ní̤dǎ mi ǔ tě ná a hé, o pǎ dố nyě tôto kò hé. Okay. Dố nyě tôto ma, hé me̤tě hé nuôma, a cwá̤ to kò hé vè̤ sorry ní. Okay, open. Ní̤dǎ me̤tě, Cò́marya lǎ̤ngó̤ a tômǎ nuôma a hé pôpò pě me̤phò̌ nuô hé. Rò a hé me̤tě? Anòrò pè̤ mè̤bû Luka ခန်းကြီး 18 ပိုဒ်ငယ် 17 nuô a hé me̤phò̌ nuô, ငါအမှန်အကန် ဆိုသည်ကား အကြင်သူသည် ဘုရားသခင်၏ နိုင်ငံတော် ကို သူငယ်ကဲ့သို့ မခံမယူ၊ ထိုသူသည် နိုင်ငံတော်သို့ မဝင်ရဟု မိန့်တော်မူ၏။ Vǎ hé cò́ thǐ hénuôkò hé Cò́marya lǎ̤ngó̤ nuô hé me̤tě, thǐ tahe nuôkò hé thǐ ki ní̤dǎ khayu thè́ ná pacè̤̌ to, thǐ ki ní̤dǎ thè́ ná pacè̤̌ to hénuôma linǒ nò́ dố mò́khu nuôma a o a yè nè̤ yá kò hé. Rò pè̤ mè̤ pacè̤̌ khanè́ nuôkò hé pacè̤̌ nuô a ní̤dǎ mo̤phě tě me̤tě? A cwá̤ dố aklò̌ nuôma a cwá̤ tû́bû to kò a shyéshye hé, kǎ to a mo̤phě pa̤ to héma cwá̤ bû to, thè́mòthè́lě phè̌ mo̤phě kǎ to mo̤phě ná, hé me̤tě vè̤ phripane̤ ǎ pǎ ní, vè̤ phripane̤ ǎ pǎ ní a hé lǔ hé me̤tě a yuôe kò hé a yuôe mo̤phě ní pè̤phú pè̤lò̤ nuô tû́rò hé me̤tě pacè̤̌ nuô hé me̤ a ní̤dǎ mo̤phě tě nuôma pè̤ thè́krṳ̂̌thè́lò̌ hé a mo̤ ní pè̤ htò̌mo̤htò̌phě nuôkò hé tû́rò pè̤ ná thǐ nuô pè̤ htò̌ prè̤yěphú nuôma pè̤ bèdè thè́plò thè́ ná pacè̤̌ nuô tû́rò hé me̤tě Cò́marya ná a thè́plò vè̤ kò hé rò kayǎ tě ná hé me̤tě hé nuôma pè̤ dǎ thǎmèhè. Vǎ hé cò́cò́ thǐ kayǎ nò̌pố ané̤ ná Cò́marya phú, phá pleṳ rò tôhû kò hé, vǎ hé cò́cò́ thǐ, thǐ ki nò̌pố thǐné̤ ná Cò́marya phú pacè̤̌phú tahe nò̌pố ní ané̤ nuô to hénuô, thǐ nuô̌ ní̤ cyá̤ dố Cò́marya a htyělé̤ké̤kǔ takhyá to. Cò́marya lǎ̤ngó̤ nuô pè̤ ki nò̌pố pè̤ nè̤ ná Cò́marya to, thè́ ná pacè̤̌ nò̌pố ná nè̤ ná to hénuôma pè̤ ki nǒ nò́ dố mò́khu htyělé̤ké̤kǔ to, Cò́marya lǎ̤ngó̤ nuô a hé me̤phò̤ nuôkò hé. Rò pè̤ ná thǐ khanè́ ná pè̤ nò̌pố thílǐ kò hé pè̤ nè̤ ná Cò́marya hé, ma hé me̤tě, ó vè̤ thè́gně dû, vè̤ lốvè̤ ba dû, lo isǒ-isǒ pǎ vè̤ to, vè̤ cè̌ dû, ma pè̤ tané̤ kò hé, nuôma pè̤ thè́gně dû vè̤ pè̤ nè̤ vè̤ ní, nuôma ǔphrè́ isǒ-isǒ nò̌ pè̤ to. Hé me̤tě, ǔ isǒ-isǒ nò̌ pè̤ to héma thè́ hé ngó̤ lè shámè̤̌ tě hénuôma, ètaquí kayǎ ná a dèdu ná nè̤ tahe kò hé, kayǎ dố a dèdu ná nè̤ tahe nuôma ǔ isǒ lǔ hénuôma me̤tě, a thè́ nè̤ hǒ to hé, a thè́ nè̤ hǒ to rò hé me̤tě a thè́ nè̤ dǎ to, hé me̤tě a tamwǎtalě shuô, a khrékhrèh shuô, a me̤ phúnuô kò hé. Rò pwǒ̤ phè̌ thǐ khanè́ ná pè̤ hé me̤tě ma pè̤ plapố thílǐ kò hé pè̤ nè̤ ná Cò́marya hé kò to hé me̤tě, thǎ samǎ thǐ isǒ pè̤ nuôma pè̤ lè́kha thílǐ kò hé kò to ma pè̤ tahe nuôma pè̤ mèbû ma pǎ vè̤ Israel kayǎ thǐ tahe phè̌, pè̤ sudè rò dû pè̤ nè̤ kò hé. Pè̤ mè Israel ari-akyǎ tǎ̤khyǎ nuôma dố tǎ̤mahò́ htuô̌khyě nuôma èthǐ nuôma hé me̤tě, thíplòdu Cò́marya, tamwǎtalě Cò́marya, hé me̤tě khrékhrèh shuô Cò́marya pè̤ mè́htòbye kò hé. Rò pè̤ mè lisǎsè̌ nuô a hé me̤ pè̤ ǔtě. Nuô hé pè̤ mè́htò nuôma dố ဝတ်ပြုရာကျမ်း 26 အပိုဒ်ငယ် 14 ná 15 nuô, okay, me̤du phè̌ nuôma mè́htò rè̤ kò hé. A hé me̤phò̤ nuô hé me̤tě, သင်တို့သည် ငါ့စကားကို နားမထောင်၊ ဤပညတ်အလုံးစုံကို မစောင့်၊ ငါစီရင်ထုံးဖွဲ့ချက်များကို ရွံရှာ၍ မထီမဲ့မြင်ပြုလျက်၊ ငါ့ပညတ်တရားကို မကျင့်၊ ငါ့ပဋိညာဉ်တရားကို ဖျက်လျှင်၊ a hé nuô. Rò pè̤ mè Israel kayǎ nuô hé nuôma hé me̤tě a ní̤dǎ Cò́marya, ki ná a ní̤dǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ to hé nuôma, htwǎ khrè́ matě̌, hé? Tè̤ dố Cò́marya dè kayǎ tè̤thǎtè̤thè rò èthǐ ná a ní̤dǎ to, a lé̤thǎ to, a dèdu dèhtǔ to, Cò́marya dèò́lè̌ kayǎ ngó̤ nuô hé me̤tě èthǐ ná a hé pyáhékyǎ, hé kaní̤kanǒ thǐ, a me̤phúnuô kò hé, rò thǐ ki nè̌ ní̤dǎ to, thǐ hé kaní̤kanǒ héyò́hélě pè́ hénuôma, thǐ ki mè́htòbye pǎ matě, Cò́marya ná a hé kèngó̤ me̤phònuô kò hé, rò tû́rò pě nè̌ thǐ ki nè̌ ná héme̤tě pě, ma pě ní̤dǎ vǎ, ma pě mè́bû̌ kò phú Israel kayǎ tahe ná è. Tóma héme̤tě, thè́nè̤ vè̤ Cò́marya okhòdû, vè̤ héme̤tě vè̤ cò́bě kuô̌dû vè̤ Cò́marya ma thǐ tane̤ pǎ è kò hé. Cò́marya ma o vè̤ tôphrě vè̤ ní, Cò́marya ma o vè̤ tôphrě vè̤ khwakhyǎ, Cò́marya ma hekhu síbè tacṳ́prè̤ Cò́marya, a o tû́ vè̤ tôphrě vè̤ rò Cò́marya tè̤ dố pě cò́bě tahe nuôma a me̤ sǐplé̤ cè kò nè̌ hé pě tè̤thû́ è kháto héme̤tě, Cò́marya tè̤ dố pě cò́bě ki nè̌ nuôma, héme̤tě, lè́kha tǎ̤tě thílye̤ kò hé nuôma, pě thè́gně tǎ̤tě dû kò hé. Rò dố phú vè̤ tǎ̤khyǎ nuôma vè̤ thè́gně, thè́gně to kò pě è́cò́ è́te̤ pǎ rò pě ka̤nò́ dố mò́khu pǎ, pě hénuô kò hé, pě thíplò̤tě tane̤ ní. Rò pě tane̤ ma a tǒ vè̤ vǎ thû́ ná to, pě prè̤lu kayǎ hénuôma pě mè́tě ó khuhtò̌ nè̌ pě tě, íbè íshǒ mè́ pě tě è́cû́ è́re ki a tǒ arè̤ hénuôma pě lè́kha kalǔ phúnuô kò, a nuôma a cò́nò́ dố mò́khu pě tane̤ kalǔ phúnuô hé. Rò Cò́marya ná a tane̤, a támǎkè pě nè̌ héme̤tě pě nuôma, héme̤tě pě htwǒ kayǎ phútě nuô rò, héme̤tě a yá támǎkè nuô rò pě ki nè̌ cò́ to phú a tě iswáisè kèto a úbadè nuô a támǎkè dố shokè nuô ki nè̌ pě ní̤dǎ to hénuôma me̤tě. A ki nè̌ a cṳ̌ to hénuôma, pě cò́bě hénuôma, a lè́kha to hénuôma, a htwǒ ná to kò hé, a htwǒ to khwakhyǎ pě cò́bě hénuôma, a thè́nè̤ me̤tě, a kèdě vè̤ kò hé, a ki nè̌ kèdě, a ki kèdě to agně nuôma, phú pě nè̌ thǐ ki nè̌ ná me̤tě, pě bě mè́pṳ̌ tǎ̤tě kò, ki thè́gně tǎ̤tě kò, a lǎ̤ngó̤ nuô rò, a shuốkhǐ opǎ nuô rò pě bě thè́gně kò hé. Ana héme̤tě thè́nè̤ hé dố phúnuô ná, rò ní phǎ thǎ mènè̤ kayǎ tě nuô, ana ma o dố ဝတ်ပြုရာကျမ်း အခန်းကြီး 26 အပိုဒ်ငယ် 18 nuô kò hé, kayǎ tě nuô héme̤. Lò̤́ tè̤yě tahe ki lya̤bè cò́ thǐ pǎ tadû́rò thǐ ki ní̤dǎ hí vǎ ngó̤ toto héma dố thǐ tè̤ tû́ tè̤ora akhu-akhyě, vǎ ki ithyóithya lốpó̤ thǐ sǒsǒ tôphuố khǎlé̤ cò́ pǎ. Pě mèmè kò hé, pě mèmè Cò́marya ná ki nè̌ iswáisè pě hénuôma, a cá nè̌ ní. Ǔ ma hébè pě mo̤ pě phe iswáisè pě hénuôma, pě thǐ tôkhǒ nè̌ hǒ nè̌ hé, pě thǐ hte thǐ ha nè̌ hé. Rò Cò́marya ná ki nè̌ pě ní̤dǎ lǎ̤ngó̤ to hénuôma ki iswáisè pě pǎ, héme̤tě tathǒ thátôhtû̌ yá hénuô, da̤ khámè̤ hénuô. A héme̤tě dố mè̤tě nuô, ထိုမျှလောက် ခံရသော်လည်း ငါ့စကားကို နားမထောင်ဘဲ နေသေးလျှင် သင်တို့အပြစ်ကြောင့် ခုနစ်ဆသော ဒဏ်ကို ငါ ပေးဦးမည် hénuô. Ǔ ma phú vè̤ nuô kò hé, vè̤ nuô, dố vè̤ phǒ nuô kò hé. Vè̤ phǒ nuô, ǔ ma nuô kò hé, a ní̤dǎ Cò́marya tě to rò a cṳ̌ me̤ cṳ́ dû a tě tó dố vè̤ phe nuôma, a kha̤bè kènè̌ tè̤pyá̤tè̤kyǎ tó dố vè̤, kalè̌ vè̤ nuôma, vè̤ mèhtòbè kènè̌ tè̤pyá̤tè̤kyǎ tè̤sû̌phǎsû̌rè̤, kalè̌ to vè̤ phǒ thǐ, vè̤ lǎ̤ thǐ, vè̤ lu thǐ, a htwǒ hé, kalè̌ kalè̌ tôhtû̌ tôhtû̌ nuô kò hé. Cò́marya ná ki iswá pahè̌ pahè̌ pě pǎ, a ki da̤ khá pě pǎ, a me̤ phúnuô kò, phúnuô rò pě ki sǐplé̤ nè̌ Cò́marya tě iswáisè, Cò́marya ki dố pě da̤ to hénuôma, thè́nè̤ phú dốnuô ná, pě nè̌ thǐ lò̌, pě nè̌ hé, pě bě ní̤dǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ nuô kò hé, pě bě ní̤dǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ rò, Cò́marya lǎ̤ngó̤ ná, tè̤ dố a ma klò̌ tacṳ́prè̤ Cò́marya lǎ̤ngó̤ nuôma, pě ní̤ hǒ lǔ nuôma, a khǐ tará lǔ ní, a khǐ tará lǔ, manárò pě ní̤dǎ nyǎ ka̤, ní̤dǎ ê ka̤ pǎ hénuôma, a shû thè́ nè̌ vè̤́ htû̌ nuô pǎ hénuô. Phúnuô rò pě nè̌ thǐ nuô, dố pě ní̤ hǒ tè̤lǎ takhè̌ to hénuôma me̤tě, ècû̌ ní̤dǎ kóluô nuô kò hé, ní̤dǎ kóluô pǎ rò héme̤tě, Cò́marya ná a ki, héme̤tě thǐ ki nè̌ ní̤ hǒ bè pǎ, yě cwí pǎ ma, thǐ ní̤ hǒ bè a lǎ̤ngó̤ pǎ hénuôma a shû panû thè́nè̤, panû htû̌ nuô pǎ, vè̤́ htû̌ nuô pǎ, Cò́marya a lǎ̤ngó̤ a hé kènè̌ kò hé, manárò lisǎsè̌ nuôma vè̤ phá pǎ to, rò pě mèmè lisǎsè̌ a tǎ̤ ma a hé me̤tě. Rò héme̤tě dố ဝတ်ပြုရာကျမ်း 26, 36 nuô kò hé, a nuôma a hé me̤tě, ရန်သူပြည်မှာ ကျန်ကြွင်းသော သင်တို့စိတ်နှလုံးထဲသို့ ထိတ်လန့်သောသဘောကို ငါပေးသွင်းသဖြင့် သစ်ရွက်, a hé nuô kò hé, သစ်ရွက်လှုပ်သံကြောင့် သင်တို့သည် ကြောက်၍ ဓားဘေးမှ ပြေးသကဲ့သို့ ပြေးကြလိမ့်မည်။ အဘယ်သူမျှ မလိုက်သော်လည်း လဲကြလိမ့်မည်။ Lyáthèa tômǎ̤ nuô, héme̤tě pě ná dǎ ní̤dǎ Cò́marya lǎ̤ngó̤ to hé, pě mè̤htôbè ná tě bekhubekyǎ tě sísě, tě taròthé kò hé, Cò́marya ná a myěcè ní, a myěcè ǔ ma, nè̤ ki ní̤dǎ lǎ̤ngó̤ to hénuôma, o dû nè̤ ma nè̤ sísě kuô̌dû nè̤ kò hé. Tû́rò héme̤tě, kayǎ tahe ná a sísě kuô̌dû aní, a ní̤dǎ Cò́marya tě to a sísě kuô̌ rò dû aní nuôma, phútě klò́tě hénuôma ǔ ma hé. Aphrekhu ná hè̌ tǎmé̤ á hénuôma, a taròthé ní, aphrekhu ki kǎ dố ahi agně nuôma a sísě kuô̌dû aní. Me̤tě, aphrekhu kǎ bá dố ahi nuô rò ithǐ ná a sísě tarè̤̌ kuô̌ rò dû aní. Tǒma, héme̤tě, phrémò cò́ irè̤ hé, phrekhu ná dǎ ní̤dǎ Cò́marya tě to ma a sísě, phrémò ki kǎ dố hi nuôma ithǐ nuôma a sísě ní. Me̤ matě ithǐ ná yá me̤tě thû́ nuô, a me̤tě thû́, a me̤tǒ Cò́marya tě to, a kahtò onè̌ tǒ to rò, a sísě Cò́marya le to rò tó sá dố a sísě khrǎdí, a héme̤tě aphrekhu kǎ dố hi, a sísě khrǎdí, aphrémò kǎ dố hi, kǎ to a sísě khrǎdí héme̤tě, ǔ ki hè̌ olǎ olě thǐ nuôma sísě khrǎdí dû até, matě khwatehkyǎ tě a khukashyá nuôma héme̤tě, ithǐ ná ní̤dǎ Cò́marya tě to nuô rò, Cò́marya ná a dốhtwǎhtè̌ nè́ tě sísě taròthé nuô kò hé rò kayǎ tě ná a héme̤tě rò, nò̌ phǎ thǎmè̤ hé. Ok, Samuel phǎ thǎmè̤ ma héme̤tě. Rò kayǎ dố a ohtwǒprè̤ kyǎ pǎ dố tè̤tǐ khurya ahtyěaké̤kǔ nuôtahe ke rò vǎ ki me̤ taròthè́isě èthǐ pǎ rò ké̤lathè́ hyǎ htò́ pra̤krè́ prè́ thòlè̤ tadû́rò èthǐ ki thè́isě lahyǎ rò a ki hteklya, hteklya lò̌ lahyǎ pǎ. Rò èthǐ ki hteklya tyácò́ ná èthǐ khurya tahe lû̌pṳ̂́ èthǐ dố tè̤sátè̤pǎ̤ akǔ nuô cò́ pǎ. Ǔ lû̌ ná èthǐ tôprè̤꤮ to tadû́rò èthǐ ki klya lakhû́lapò̤ lò̌ cò́ pǎ. Tabwí Cò́marya lǎ̤ngó̤ nuô kò hé, a hé cò́cò́ sǎ pě me̤ phò nuô, héme̤tě, ǔ lû̌nò́ pě tôprè̤꤮ to, manárò héme̤tě ki klya lakhû́lapò̤ cò́dû pǎ, a mè̤htôbè thòlè̤ lǔvá nuôphè̌ dû, ithǐ ná sísě kuô̌ rò dû até pǎ, hé nuô kò hé. Tó sá dố héme̤tě kayǎ dố taròthé sísě nuôklò́ ma ǔ ibè cò́dû bè ǔtě dố klè́lo̤ nuôma héme̤tě ithǐ ná sísě kuô̌ rò dû kò hé. A thè́ nè̤ phútě nuôma dố pě hè̌ to lú America nuô bě, ǔ hè̌ dò pě kadǎ thǐ hénuôma pě sísě, pě sísě a me̤ nuô kò, hé tǎ hénuôma ǔ hè̌ me̤nò́ pě tôcô꤮ to ní, manárò pě sísě kuô̌dû pě tě, ǔ ibè cò́ dố klè́kǔ, Ǔ ibè kố, ibè kò kuô̌dû tě ǔ me̤, ǔ me̤nò́ pě tôcô꤮ to ní, manárò pě ní hǒbè rò me̤tě pě shyěshyě kuô̌ rò dû pě ní me̤ nuô kò hé. Rò Cò́marya lǎ̤ngṳ nuô a hé me̤ phò nuô, rò pě ná thǐ nuôma pě ní̤dǎ ka̤ hò́ Cò́marya lǐ, Cò́marya lǎ̤ngṳ hò́ è. Ki ná pě ní̤dǎ Cò́marya tě hé nuôma Cò́marya ná dố ǔ tadwǎ pě pǎ, dố ná tě kacṳ́kabě pǎ, dố ná tě mǔtě pě pǎ, Cò́marya lǎ̤ngṳ a hé me̤ phú dố pǔ nuô rò pě ná thǐ ki nè̌ nuô, héme̤tě pě ki thè́krṳ̂̌thè́lò̌ ní̤dǎ ró̤lǔ Cò́marya lǎ̤ngṳ nuô kò hé. Nuôma tě dố a lodu khwakhyǎ, má̤ pě ní klò̌ agně ma to ní, má̤ pě yě yǒ agně, ki htecuǎ dố tè̤pyá̤tè̤kyǎ to agně nuô rò pě ná thǐ ki nè̌ nuô héme̤tě, pě bě dố thígně ka̤ pè lǔ tôprè̤ ná tôprè̤, ǔ ki ní̤ hǒbè ka̤ agně nuô rò, pě ná thǐ nuô lo bè ka̤ pě ki dố so ní̤ hǒ pè hè̌ pě ka̤ thè́, pě thwá pě khǒ ka̤ hè̌, rò pě mè, vè̤ a rô kǔ nuô a cwǎ to. Sorry ní, vè̤ share, vè̤ mè̤ share pǎ tě a cwǎ to. Thè́ nè̌ hé dố pǔ nuô kò hé, pě ná thǐ nuô ki ná pě ní̤dǎ Cò́marya lǎ̤ngṳ to hé nuôma, Cò́marya ná a dố mè̤htôbè nè̌, tè̤tôcôcô, tè̤tôrò̤thě shyěshyě. Ní nè̤ hénuôma ǔ měyá pě tôcô꤮ to, dû pě ná pě klè̌ rò dû pě nè̤ ǔ lû̌nò́ pě to, ná pě klè̌ lèkhû́lèpò̤ rò dû pě nè̤ hénuôma abwí to rò tôcô꤮ to kò hé. Rò kû́ ná pě ní̤dǎ cò́ rò tě hénuôma pě lo klè̌ ná̤ to, pě lo shyěshyě ná̤ to, angó̤lè shámě pě ná kò hé. Tû́rò héme̤tě pě, oh, sorry. Sorry hé, héme̤tě. Ana Elisha sè atama naka hé, Elisha sè atama nama, vè phyáhé phyáre me̤ ǔtě hénama. Anama Moshe ka hé, Moshe na, a mèthè hé a khǒkayè̌ Israel kayè̌ na a cò́ o zûphásûrè̤̌ dố Egypt ke dố Aigupto ke naka. Èthǐ cò́htwǎ cû bố Aigupto ke hénama, cû hétômyě ma kanó̤ to ní. Ǔ cû hétômyě ma ǔ dố e matû́ pe nò̌ vè̤́ cû hétômyě ma ǔ nò̌ pě a, htopǎ té̤ hto ké̤kǔ, ké̤cû héto pě rò̌ pě ré̤ nuô to kò. Phúnuôrò héme̤tě, phú Cò́marya na thè́zò̤ rò èthǐ khwakhyǎ rò héme̤tě, nò̌ Moshe naka hé, nò̌ Moshe naka rò, nò̌ Eli hteplǐ kè́ èthǐ dố Egypt ke, héné Aigupto ke naka hé. Rò héme̤tě èthǐ htecyě̤plǐ, èthǐ ki htecyě̤plǐ agně nuôrò, Cò́marya na a nò̌ Eli htecyě̤plǐ kè́ ná Moshe na pě mèthè bě naka hé. Tû́rò kû́ nè̤ ná bèbè, vè̤ thǐ hé me̤ ǔtě hénama, tǒ dố pě kû́ nè̤ nama, pě thè́ ná Israel thǐ nuôtahe na, héme̤tě, pě cò́ dố shyonè́ tè̤thè́krṳ̂̌mila Cò́marya alǎ̤ngó̤ hénama ǔ ná ǔ thítakhǒ, ǔ thíhte tamwǎtalě khrékhè̌, htwǎhè̌kè́ lò̌ phúnuô kò hé. Tû́rò héme̤tě, tarèthè́ kè́ ná Israel thǐ mǔ꤮ nyánu tôkhyě nuô. Rò hétǎ̤ hénama Moshe nuôma, Eli htecyě̤plǐ kè́ èthǐ, èthǐ ki htwǎ cû to agně, èthǐ ki cò́ o dố Kanan ke, ki erè̤nò́ to agně nuôrò, ki omǒ opě nò́ tacṳ́prè̤ agně nuôrò, héme̤tě Moshe na, Cò́marya na nò̌ Eli hteplǐ ná, héme̤tě Moshe nuô kò hé. Phúnuôrò èthǐ htecyě̤plǐ htwǒ ná htuô̌pǎ lè̌, manárò héme̤tě èthǐ ná a tamwǎtalě akhrékhè̌, sû Moshe nuô kò hé. Tôkyǎ ná akhrékhè̌ Moshe nuô ma nò́ to èthǐ ná akhrékhè̌ Moshe nuôma a tǒ běka̤ dố Cò́marya na. Phúnuôrò kû́ nè̤ ná pě ní̤hǒ běyá pě ní̤bě htwǒ htecyě̤plǐ kè́ rò pě thízò̤ rò pě po̤ vè̤, pě thò́ pě khǒ rò héme̤tě pě cò́ lṳ̂dò kadǎ cò́ dố shyo ǔ ki htecyě̤plǐ khǎlè dố mikǔ agně. Tônà khyě pǎ pě thè́ pǎ pě ki htecyě̤plǐ ná dố tè̤pyá̤tè̤shyě khǎlè nuôrò, kû́ nè̤ ná pě dè thíplòhtǔ rò pě cò́ dò kadǎ cò́ dố shyo ní̤hǒ pě kè́, pě thò́ pě khǒ nuô kò hé, maná pě thò́ pě khǒ pě po̤ vè̤ phěthyě tahe nuôrò me̤tě, èthǐ ná thíplòdu htǔ tamwǎtalě khrékhè̌, héme̤tě vǐ̤ tǎ̤sû ná hi ma o tamwǎtalě htè dố lá̤kǔ thǐ ma o hé, héme̤tě, chéchò́ lǔ thǐ ma o kò hé, hí taròthè́ shyěshyě thǐ ma o kò hé, tôkyǎ ná èthǐ ná héme̤tě, má èthǐ ní̤hǒ to ní, thíní̤dǎ to ní, rò èthǐ ná kû́ ná ní̤dǎ pahè̌ pǎ héma, èthǐ ná ní̤hǒ tǎ̤plú pǎ ní, ní̤hǒ tǎ̤plú pǎ hénuôma ní vǐ̤ htecyá̤ èthǐ ma a htecyá̤ pǎ to, me̤tě tě dố a ma klò̌ tacṳ́prè̤ nuô, phúnuôrò pě po̤ vè̤ phěthyě kè́ hé, pě dố pě ní̤hǒ tè̤lá̤to, pě ní̤hǒ, pě zṳ̂́e tǎ̤plú tè̤lá̤to hénuôma, khè̌ thè́dǒ rò, ní̤dǎ kè́ khè̌ kè́ hé, ní̤dǎ hénuôma tě dố a lè̌cu, lè̌cu nuôma o to kè́ hé, Rò pě ní̤klò̌ nuôma, pě thwi htò̌ pháya hénuôma pě khwálò khwáhe ná tôphrè́ to ní, pě khwálò khwáhe ná to, manárò héme̤tě, pě tè̤yáyǒ nuôrò a yá thè̌ pě kè́ to, a thè̌ pě kè́ to, kû́ ná pě dǎ ní̤bě kè́ hé Krístu pǎ hénuôma me̤tě, tě dố a mǒ bá tě, tě dố a mǒ, a kû́ nè̤ nuôma pě thíplò̤ mǒmǒ tó dố pě tè̤yáyǒ nuôma a mǒ pǎ tacṳ́prè̤, tû́rò a lo bě kè́ pě ki ní̤hǒ bě kè́ héme̤tě Cò́marya alǎ̤ngó̤ nuô kè́ hé rò, kayǎ tě ná héme̤tě rò phǎthǎ mè̤́ hé. Htuô̌rò Israelphú tahe kố thû́vò̤kyǎ ná Edom ké̤ agněnuô, èthǐ o bí hǒ Hor nuô rò a bè ka̤khyě khyěthyá lahyǎ ná htyědutava̤ li̤klyá nuôtôbǔ, manárò klyázye nyacò́ akhu-akhyě, Israelphú tahe thè́plòhtǔ pǎ to. Jesǐ ná acò́ dố miklyě nòkò, jesǐ ná hé me̤tě, klè́ ná akhè̌ ayè akhu-akhyě jesǐ ná thè́plòhtǔ to kò hé, jesǐ thè́plòhtǔ to rò me̤tě, a tamwǎtalě Moshe ná, tamwǎtalě thè́plòdu htò̌htǔ, hé me̤tě Moshe ná rò, tǒyě dố a hé Moshe ná ma tû́ to ní ma hé hò́ Cò́marya ná, me̤tě Cò́marya ná yá nò̌ Moshe ná, a nò̌ Moshe rò jesǐ ná a tamwǎtalě Moshe ná rò, hé me̤tě, a htwa hé, a dulwǒ kò pě tóke kốnè̌ ná kò hé, rò pě ná thǐ kốnè̌ ná bố pě ní̤hǒ tǎ̤plú lǎ to hénuôma, pě bè ní̤dǎ tǎ̤tě kò hé, ní̤dǎ tǎ̤tě pě ki sǐplé̤ kè́ ná khǎlè dố tè̤pyá̤tè̤kyǎ nuôma pě bè mě tě, pě bè ní̤dǎ pahè̌ pahè̌ ná kò hé. Anale a hé me̤tě hénuôma, တောလည်ရာကျမ်း ná kò hé, dố bínúma တောလည်ရာကျမ်း sǒpǎ dố sǒ, cyá̤ pè́ kò hé. တောလည်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 21 အပိုဒ်ငယ် 5 ná kò hé. သင်သည် ငါတို့ကို ဤတော၌ သေစေခြင်းငှါ အဲဂုတ္တုပြည်မှ အဘယ်ကြောင့် ဆောင်ခဲ့သနည်း။ မုန့်မရှိ၊ ရေလည်းမရှိ၊ ဤပေါ့ပျက်သော အစားအစာကို လည်း ငါတို့သည် အလွန်ရွံရှာ၏ဟု a hé me̤ ná kò hé, ရွံရှာ၏ဟု ဘုရားသခင်နှင့် မောရှေကို ဆန့်ကျင်ဘက်ပြု၍ ဆိုကြ၏ hénuô kò hé, rò pè phǎsǎmè̌ kayǎ tě nuô. Rò èthǐ hébè takò́takè̤ lahyǎ Cò́marya du ná phè̌ Moshe ná sèe ma a o toto, htyě ma a o toto, pè̤ e tahǐkyǎ hò́ khò́mǔ maná hò́. Thǐ è́hte pè̤ dố Egypt ké̤kǔ rò thǐ cuố nò̌tě tố̤ pè̤ bí ké̤thyěmi̤klè̌kǔ yě ma me̤tě? Rò jesǐ ná tamwǎtalě kò hé, htò̌ma oto khò́mǔ nuôma, hé me̤tě, shyěshyěǒ ma vǐto, jesǐ ná thè́zò̤ thè́bǐ a me̤phúnuô. Rò jesǐ ná tamwǎtalě thíplòdu Moshe ná Cò́marya ná kò hé, pě mèthèbè phúnuô. Rò jesǐ a plòdu Cò́marya nuôma hé me̤tě? Cò́marya nuôma Cò́marya khwakhyǎ hé me̤tě? A ki yǒ thè́ to ní. A ki yǒ thè́ to, a ki yǒ thè́ to khwakhyǎ ní thíplòdu lǔ bá tè̤bè lye̤lè̌ cu vè̤́ lye̤ vè̤́ kò hé. Pě nuôma thè́né̤ phútě hénuô, pě nuôma pě thè́né̤ thòlye̤ nuô vè̤́ kò. Pě nuôma thè́né̤ thòlye̤ vè̤́ Cò́marya nuôma thè́né̤ thòshyé nuô, thòshyé nuôma a o dố akhu atǎ̤lè̌ khwakhyǎ tǎ̤bè thòlye̤ nuôma thòlye̤ nuô plǒplǒ kò hé. Kato thòshyé nuô o dố a lye̤, thòlye̤ nuô o dố akhu atǎ̤lè̌ bè thòshyé nuôma, thòlye̤ nuô plǒplǒ kò hé. Phúnuô pě ná thǐ nuô thè́né̤ thòlye̤ nuô vè̤́. Rò Cò́marya nuôma a duklò̌ tacṳ phre rò pě thíplòdu htò̌htǔ lǔ hé nuôma a mě me̤tě? Rò pě mè̤ pahè̌ pwǒ̤mè̤ nuô hé. Jesǐ thíplòdu Cò́marya khwakhyǎ htwǎ mè̤ me̤tě hénuôma, ထိုအခါ ထာဝရဘုရားသည် ဣသရေလအမျိုးသားတို့တွင် မီးမြွေကို စေလွှတ်တော်မူ၍ လူများတို့သည် အကိုက်ခံရသဖြင့် သေကြ၏ hénuô kò hé. Rò jesǐ thíplòdu tamwǎtalě rò Cò́marya ná mè̤ me̤tě plwǎ hè̌ hò́ rṳ thǐ nuô rò hè̌ athè̌ jesǐ nuô kò hé. Tû́rò Cò́marya nuôma a thílǒ rò to ní, Cò́marya nuôma a bè́ htwǎ vè̤́ ná a ne vè̤́, ne dǎ a tě to hénuôma, a thílǒ rò to kò a plwǎ hè̌ rṳ thǐ nuô rò hè̌ athè̌ jesǐ nuô pě mèthèbè phúnuô. Tû́rò kô̌nè̌ ná pě hé me̤tě, pě ki Khrè̤ tamwǎtalě má̤ pǎ phè̌ ǔphrě dố shyě ná Cò́marya lǎ̤ ngó̤ nuô tahe phè̌. Pě thíplòdu htò̌htǔ má̤ pǎ phè̌ ǔ cò́ dố shyě ná tè̤thè́krṳ̂̌mila tahe nuô pǎ phè̌. Ma hé me̤tě, pě thíné̤ dǎ ǔtě to nuôma, hé me̤tě, ma pě thíplò ná dèthè́ má̤ vè̤́ pǎ Israel thǐ nuô tahe phè̌ nuôma, pě sudè rò pě ne kò hé. A nuôma pě Israel thǐ nuô tahe nuô a tamwǎtalě khwakhyǎ rò hé me̤tě Cò́marya ná a plwǎ hè̌ rṳ pǎ rò hè̌ athè̌ jesǐ nuô. Rò tû́rò Lisǎsè tamǎ ná hé me̤tě pě mèpṳ sǎmè Lisǎsè tamǎ nuôma, Cò́marya nuôma lò̤́ vǎ kayǎ dǎ mi, hé me̤tě, dǎ mi to lǔ to hé nuôma, a thílǒ rò to kò, a thílǒ rò to, hé me̤tě, ó vǎ me̤htû̌ me̤tè̤ nuôma, a hé rò to kò hé. Rò lisǎsè̌ tômǎ ná, phǎsǎ mè̤ kayǎ tě ná kò hé pě mè̤ dố Petru ná ba tôba khǎ cǐ 2 pányè 4 ná hé me̤tě kayǎ tě ná. Tanémò́khuphú dố a me̤tû́ tè̤ tahenuô, Cò́marya belókyǎ èthǐ to. Vǎ vǐkyǎtǎ̤ èthǐ dố Mò́ra pǒtyakǔ. A dò́nuô̌ èthǐ dố hekhu khítarṳ̂ tahe akǔ cò́. A dya-o tố̤ èthǐ dố tè̤cirya amò̤́nyě nuôtônyě pǎ. A ná, hé me̤tě, tanémò́khuphú cò́bè̌ be, Cò́marya aphú cò́bè̌ be, Cò́marya nuôma, hé me̤tě, a thílǒ rò to, hé, ki ná nè̤ dǎ lǔ tě to, hé nuôma, hé me̤tě, a ki vǐtǎ̤ dố mikǔ pǎ kò hé, pṳ̂́ vǐtǎ̤ dố mikǔ pǎ, tó pě mè̤ htuô bě mě tě, hé nuôma, Petru ná ba tôba khǎ cǐ 2 pányè 4 ná me̤tě ná, hé me̤tě, အကြောင်းမူကား ပြစ်မှားသော ကောင်းကင်တမန်တို့ကို ဘုရားသခင်သည် နှမြောတော်မမူ héna. A nuôma tanémò́khuphú ma, Cò́marya nuôma thílǒ rò toto héna kò hé. ငရဲထဲသို့ ပစ်ချပြီးမှ héna. စစ်ကြောစီရင်ခြင်းအလိုငှာ ချုပ်ထား၍ မှောင်မိုက်သံကြိုးနှင့် ချည်နှောင်တော်မူ၏။ Tû́rò dố khǐnékhǐnò̌ ná bèbè, hé me̤tě. Khǐnékhǐnò̌ bèbè, tanémò́khuphú bè, ǐtětě bè, hé me̤tě, to̤shuô̌to̤khe dố hé me̤tě, tayǎ thǐ mò́ ná hé nuôma, hé me̤tě, yěthǐ ná, a ki nè̤ ma thè́ ná a cò́ dò́o, a bè dò́o kó, ngṳlè shámná kò hé. Rò pě mè̤ a ná, pě mè̤ htuô bě ná Cò́marya nuôma ló vǎ, hé me̤tě a thílǒ rò to, nè̤ dǎ me̤tǒ to khrékhrè̤ tamò̤́talě lǔ hé nuôma, ló vǎ, a thílǒ rò to kò hé, hé me̤tě, vè̤ me̤htû̌ me̤tè̤, vè̤ thíyò̌ thǐ, vè̤ hé me̤tě, vè̤ me̤thǎ tè̤ thǐ ná a hé rò to Cò́marya ná, tû́rò pě nè̤ thǐ ki nè̤ ná pě plé dố, nè̤ dǎ dố lá̤kǔ thǐ tahe běbě kò hé, rò hé me̤tě pě po̤ vè̤ pě thǎ pě khǒ ná hé me̤tě, ní̤ hǒ tè̤lǎ to hé nuôma tarú dố shyone̤ hǒ pě kò yěthǐ kò hé. Ki ná dè shyone̤ hǒ pě yěthǐ to yěthǐ ná ki ná akhrékhrè̤ tamò̤́talě vè̤́ pǎ Cò́marya kayǎ pǎ hé nuôma, tônǎkhyě pǎ yěthǐ ná ki khabè nè̤ ní nè̤ pǎ ní. Yěthǐ ná ki khabè ní nè̤ ná tè̤pyá̤tè̤kè̤ dố tè̤pyá̤tè̤lu dố mikǔ pǎ tacṳ́prè̤ ní. A thè́zò̤ khuô̌ to, tè̤yě yǒ ná thè́zò̤ khuô̌ to khwí khyá. Tônǎkhyě pǎ me̤tě, a nè̤klò̤ ná ki ná pyá̤kè̤ pǎ hé nuôma. Hé me̤tě a yě yǒ ná Cò́marya htuô shuô̌ ná Cò́marya pǎ hé nuôma, má a me̤kè̤ akhwí khyě, má a yě khuô̌ to a tamò̤́talě khrékhrè̤ thíplòdu htuô̌htǔ tahe nuôma me̤tě Cò́marya ná ki pṳ̂ vǐtǎ̤ yěthǐ dố mikǔ pǎ Cò́marya alǎ̤ngó̤ ná a hé me̤phòna kò hé. Rò pě mè̤ dố kaba ǔ cá̤ ná tôba běbě, kaba ǔ cá̤ ná tôba má pě mè̤ htuô bě mě tě. Nuôma dố nò̌-e htuô khyě kò hé. Nò̌-e htuô khyě nuôma hé me̤tě, nò̌-e htuô khyě nuôma a hé a tôkò nuôma a hé ná Cò́marya aphú a hé nuô ní. A hé pǎ ná kò hé. Payǎ, hé me̤tě vè̤ mouse ná battery low dě, sorry ní. Rò pě mè̤ a ná kò hé, pě mè̤ kaba ǔ cá̤ khǎ cǐ 6, pányè 4 ná kò hé, pě mè̤ htuô bě mě nuô rò, a hé me̤tě, ထိုကာလ၌ မြေကြီးပေါ်မှာ ကိုယ်ကြီးမားသော လူတချို့ ရှိကြ၏။ ထိုနောက်မှလည်း ဘုရားသခင်၏ a hé ná kò hé, ဘုရားသခင်၏သားတို့သည် လူသမီးတို့နှင့် ဆက်ဆံ၍ ရသောသားတို့သည် အားကြီးသောသူ၊ ရှေးကာလမှစ၍ ကျော်စောသောသူ ဖြစ်ကြ၏။ A nuôma pě mè̤ htuô hé me̤tě, ma há híbě khunuô kò hé kayǎ ná adu, adu a nèdu nèhtǔ nènè̤ cò́ tahe. Rò hé me̤tě, pě mè̤ htuô bě ná Cò́marya aphú kò hé, Cò́marya aphú nuô rò a otô ná prè̤lu kayǎ nuô rò hé me̤tě yěthǐ ná otô lǔ pǎ rò aphú nuôma, a hè̌re chwa nènè̤ kò hé ná ácí, nuôma a chwa a shò̌ nènè̤ yá kò hé rò pě mè̤ htuô bě phúnuô. A chwa a shò̌ phúnuô rò me̤tě, pě phá pahè̌ dố nyě nuôma Cò́marya ná, nò̌sò́htè̌ nò̌-e thòklǎ kò hé. Rò tû́rò hé me̤tě Cò́marya, cò́prè̤ hénuôma a tě tarì tarè̤ héma, pè̤ ki ní̤dǎ a tě to hénuôma me̤tě. Lóvá a thyělo̤ rò to nuôma pě mèthèbè hú kaba ǔ cǎ khǎcǐ, chò̌ pǎnyèlé̤ nè̤ kò hè̌. Pě ná thǐ ná bě ma pě tamò̤talě má̤ ní nè̤ vè̤́ pǎ prè̤ dá dố shodu nè̤ ná tè̤thû́krû̌mila è. Ma pě tamò̤talě má̤ vè̤́ pǎ cò́prè̤ kayè̌, pě tamò̤talě má̤ vè̤́ pǎ thárásamasi è. Nuôma pě tane̤ mè́dû vè̤́ pě nè̤ kò hè̌. Pě ki htwǎhtya nè́ tě thû́ to agně nuôma, ma pě thyěkhryěthyěkhrè̤ má̤ vè̤́ pǎ è nuôma pě tane̤ mè́dû vè̤́ pě nè̤ vè̤́ kò hè̌. Cò́prè̤ ná a tǎ̤mákè me̤phò nuô rò hé me̤tě, lóvá a thyělo̤ rò to nuô rò a dǎ thè́gně pě phò nuô rò pě ki cò́ kǎ tè̤ dố tè̤pyá̤tè̤kyǎ to agně, nuô rò pě bè thè́gně kò nè́ pě nè̤ kò hè̌. Rò vè̤ thè́zṳ̂ phá sámè́ vè̤ nè́ kayè tě ò tôkho kò hè̌. A nuôma o dố vǎtě nuôma Jakob lé̤ pǎnyèlé̤ kò hè̌. Kayǎ dố a thè́plòka dố Cò́marya akhu, tǐ bò́thyó ná hekhu a tè̤mǔmyá̤ricyá̤ tahe nuôma, tǐ htwǒhtya hò́ prè̤ dố a tè́hte Cò́marya tahe hò́ nuôma thǐ thè́gně to è. Kayǎ dố a thè́zṳ̂́ htwǒhtya hekhu a tè̤mǔmyá̤ricyá̤ tahe a khǒbò́thyó tôprè̤prè̤ nuô a me̤ tè́hte tè́hǎ hò́ ané̤ ná Cò́marya hò́. Lisǎsè̌ ná hè̌, pě ná thǐ nuôma o lò̌lò̌ bố ná plekǔ ní. Patí to dá du tadû pě ná thǐ nuôma o lò̌lò̌ bố ná plekǔ ná. Rò hé me̤tě, mátayá dò́ me̤htǒ ná miwè̌ dò́ yáocyá̤ mèimá dò́ héna. Rò pě ná thǐ nuô kò hè̌, pě phrémò o hò́ ma pě thè́plò nuôma patápatô pě mèthè, patápatô pǎ phrémò dố aro̤ thǐ. Pě prékhú o hò́ pě thè́plò nuô mèthè patápatô pǎ prékhú dố aro̤ thǐ. Káto tahe nuôma, hé me̤tě, pě cò́ me̤hǒ me̤thyě pǎ thǐ, káto hé me̤tě, pě cò́ báthò́bálǎ kò nè́ hé me̤tě ǔ, phèlṳ hekhuphú thè́, a yěka̤ cò́prè̤ to tahe thǐ. Yětôkí ma, pě ná thǐ nuô kò hè̌, pě cò́ báthò́bálǎ kò nè́ ǔ báphá ǔ htò̌ thǐ. Ǔ me̤ tè̤tě pě cò́ me̤tô kò ǔ thǐ hénuôma ngulèshá ma tě. Ngulèshá nè́ pě báthò́bálǎ tô nè́ thǐ hénuôma, a htwǎ nè́ cò́prè̤ yantu hénuô kò hè̌. A htwǎ nè́ cò́prè̤ phè̌thè́hte nuô kò hè̌. Phúnuô kânè̌ ná pě htwǎ hò́ hé me̤tě, cò́prè̤ tè̤thè́hte pě ní. Pě htwǎ cò́prè̤ yantu ní. Pě ná cò́prè̤ ná kânè̌ pě htwǎ yantu hénuôma, thè́ nè́ hé dố nu ná, kânè̌ yantu hénuôma tanô̌khyě pǎ pě bè cò́ pǎ bố dé, cò́prè̤ ná kânè̌ a tǎ̤mákè angó̤ nè́, pě bè cò́ khǎlè dố mikǔ pǎ vè́. Rò pwǒ̤ phè̌ thǐ kânè̌ ná pě báthò́bálǎ nè́, ma ǐtětě ná pě bè thè́gně tǎ̤tě rò pě nè̤ kò hè̌. Kânè̌ ná hé, pě nuôma pě o phè̌ pǎ bố hekhu nuô phè̌ vǎ, pě báthò́bálǎ kò pǎ phè̌ nè́ hekhuphú nuô vǎ. Káto hé me̤tě, pě htwǎ nè́ cò́prè̤ yantu hè̌, pě htwǎ nè́ phè̌thè́hte nè́ cò́prè̤. Phúnuô rò hé me̤tě, pě ki báthwákhè́ khǒ khyǎthè́ nè́ cò́prè̤ ná aklè̌ o ní. Cò́prè̤ ná a tǎ̤mákè aklè̌ nuô rò kânè̌ ná pě htwǎkè cò́prè̤ yantu hénuô rò cò́prè̤ ná a tǎ̤máklè̌ nè́ pě ki htwǎ khyǎthè́ lǔ, hé me̤tě, pě báthwákhè́ khǒ thè́ lǔ, pě ki pò́ni khyǎthè́ lǔ, ná agně nuôma cò́prè̤ tarì tarè̤ aklè̌ kò hè̌, cò́prè̤ tarì tarè̤ aklè̌ nuô rò pě bè thè́gně kò nuôma cò́prè̤ alǎ̤ ngó̤ ná dǎsho thè́gně me̤phúnuô. Rò pě mè́ po̤ thǎmè́ dố nyě hè̌. Pě mè́ po̤ thǎmè́ dố nyě, nuôma, matě hé nuôma. Arako ní hè̌, vè̤, arako nuôma, mo̤phre bè, pacè bè nuôma, ǔ thè́gně lò̌lò̌, pǎphre vè́ kò hè̌, nuôma, a yě cí kò ní. Pě mè́ arako nuôma, ma ǔ pě tǎ̤má pě hé nuôma, ǔ hé nè́ nèngado, ǔ hé nè́ nèngado nuôma, htò̌phú ke̤phú, htò̌du, khuklò́du hé me̤tě, ǔ hé me̤tě nèngado, khwíshyóphè thǐ, hekhu khwíshyóphè thǐ ná a tě tǎ̤má kò hè̌. Rò vè̤ mè́ tǎ̤rû̌ nuô kò hè̌, vè̤ mè́ tǎ̤rû̌ a nuô tebè, tebè vè́ kò hè̌. Tebè vè́ rò hé me̤tě, vè̤ dè́sho nè́ vè̤ phú kò hè̌, vè̤ hé nè́ vè̤ phú. Me̤tě rû̌ a nuô tebè nuô rò vè̤ hé me̤tě. Vè̤́dènǒ po̤ to nyá bò́ ná tôplò ná plò nuôma ni a ni to è, vè̤́sudè mèphú nuô kò hè̌. Mèphú nuô hé me̤tě a ni to hé nuô, me̤tě a ni to me̤tě, ò nuôma ဥပဒေ ǔ támá kè̌ a hé nuô kò hé. Ò nuôma mò̤pě támá pě? Má̤hò́ Prelu kayè hekhuphú nuô a támá kè̌ tôbè hé nuôma, pě bè nò̌e vè̤́ tôbè vè̤́ kò hé. Tôbè vè̤́ pě nò̌e nò̌ bè hé nuôma ni è, a ni to ni, a ni to khwakhyǎ, hé me̤tě, ò nuô lě, ò nuôma tôcwe hé, ò nuôma tôcwe rò ǔ támá tôba ná tôba nuôma, a thè́lǔ vè̤́ kò hé ǔ ma, ò nuô tôbè ta, rò ò nuôma tôcwe ta, me̤tě rû̌ nuôma hé me̤tě, dố akǔ nuô a htolố nuôma a ma nò́ to, a dolố nuôma a ma nò́ to, ǔ shu nǒ lố htyě thǐ, rû̌ htyě thǐ, angǔdu phǐdu nuôklò̌ nuôma a ma nò́ to. Me̤tě, a tá phè̌ a nabǎ to nyá to nyá nuô rò a htwǎ kè̌ tôcwe ta nuô kò hé. Vè̤́ hé pè̤ puô amphě thǐ ma a thè́gně tǎ̤plú vè̤́ dě. Ò nuôma Prelu hekhuphú a támá kò hé, a támá hé me̤tě, ò tôkǔ ma tôbè ta ní a ki hé ma me̤tě, pě bè ò́lè̤̌ ná ò ma tôbè ta pě cò́phrí nuôma, tǎ̤mutǎ̤tě angǔ ta tôbè hé ma pě phyá tôbè ta nuô, pě bè cò́phrí vè̤́ kò hé. Ò tôkǔ nuôma tôcwe ta ní hekhuphú a támá khwakhyǎ, ò nuôma tôcwe ta hé nuô rò, hé me̤tě, pě bè cò́phrí to vè̤́ bố ǔ támá tôcwe ta nuô vè̤́ kò hé. Rò hé me̤tě ò nuôma Prelu hekhuphú támá ní, rò Cò́marya támá kè̌ alǎ̤ ngó̤ nuô rò hé me̤tě, pě bè thè́gně kǎ kò hé, pě ki thè́gně kǎ Cò́marya dě támá kè̌ kǎ alǎ̤ ngó̤ nuô hé me̤tě, Cò́marya ma a htwǎ တရားသူကြီး khwakhyǎ, a támá kè̌ matě hé nuôma, pě lo lè́kha̤shû vè̤́ mnǎ vè̤́ kò hé. Kuô̌ ná pě lè́kha̤shû to, cúdû vè̤́vè̤́ phè́ kuô̌ ná pě hé nuôma me̤tě. Hé me̤tě pě pecè ná Cò́marya to ní, pě Cò́marya nuôma, thè́ ná hé dố pnu ná Cò́marya nuôma a thè́ lǒ rò to, a thè́, vè̤́ me̤thû́me̤tè̤ á, vè̤́ ná hé me̤tě, vè̤́, me̤tě vè̤́ me̤pyáme̤kè̌ tè̤ á, akǔ nuôma a tǒbè to Cò́marya ná vè̤́ me̤thû́me̤tè̤ nuôma, a hé to kò hé nè̤ kuô̌ ná ní̤dǎ lǔ tě to hé nuôma, ရှင်းရှင်း a me̤pyáme̤lukhè̌ Cò́marya ná rò pě thè́gně bè me̤ ná, rò pě mè́ pwǒ̤mè́ dố nyě tôkǔ kò hé. Dố nyě tôkǔ. Rò nè̤ ní vè̤́ tě vè̤́ kòpta ná thè́ ná ma tôkǐ. Ok. Pě mè́ a ná hé, pě ná Prelu hekhuphú ná Cò́marya aplǐkǔ ná a prè̤ me̤pě me̤dû̌ kǎ pě plǐkǔ ná ma ǔpě ná pě mè́ hé. Rò pě mè́ dố ဧဖက် ခန်းကြီး 2 ပိုဒ်ငယ် 14 ná hé me̤tě, အဘယ်သို့နည်းဟူမူကား ထိုသခင်သည် ငါတို့ ရန်ငြိမ်းခြင်းအကြောင်း ဖြစ်တော်မူ၏ hé ná. Rò hé me̤tě, me̤tě hé nuôma, ထိုသခင်သည် hé ná, ထိုသခင် má̤hò́, hé me̤tě Jesǔ Krístu nuô kò hé, a htwǎ prè̤ me̤pě me̤dû̌ pě bố Cò́marya ná Prelu aplǐkǔ nuôma hò́ Jesǔ Krístu tôprè̤ hò́ hé nuô kò hé, rò kayǎ tě ná hé me̤tě. Me̤těhérò Krístu ané̤byacè ní̤dû yěnuôma prè̤ dố a me̤pě̤me̤dwǒ ka̤ pè̤ dố pè̤kǔ tôprè̤. Krístu anuôma a prè̤ me̤pě me̤dwǒ ka̤ pě dố pě Prelu kayǎ ná Cò́marya aplǐkǔ tôprè̤. Rò puô amphě thǐ, rò mò̤pě támá pě, má̤hò́ Cò́marya támá ná, Cò́marya ná a hé pě tè̤thû́ oní̤ hé mò̤pě támá pě, má̤hò́ Cò́marya támá ná, rò a prè̤ me̤pě me̤dû̌ pě bố Prelu hekhu ná Cò́marya aplǐkǔ nuôma, a lè̌ mò̤pě, a lè̌ hò́ aphúkhǔ Jesǔ Krístu nuô. Rò pě mè́mè́ hé, pě mè́mè́ dố lisǎsè̌ tômǎ nuôma hé me̤tě hé nuôma. Ok. Ok. Pě mè́mè́ a ná hé dố pnu nuôma Jesǔ Krístu ná a hè̌lè̌ bố hekhu nuôma, a hè̌lè̌ me̤pě me̤dû̌ kè́ pě Prelu kayǎ ná Cò́marya aplǐkǔ nuôma Jesǔ Krístu tôprè̤ vè̤́ nuô rò Cò́marya ná a o dố mò́khu nuô rò hé me̤tě, a hé ná aphúkhǔ Jesǔ Krístu nuô rò hé me̤tě, bố nè̤khyě nuôma pè̤ mè̤́ Israel htuô̌khyě thǐ hénuôma, yěthǐ ná lǔtè̤htè̌ Cò́marya kò hé. Yěthǐ ná tè̤thû́ o hénuôma, yěthǐ bephya hè̌ tè̤phútè̤lò̌, tóma htu thǐ, tóma khò́mǔ thǐ behè̌ lǔtè̤htè̌ ná Cò́marya nuô kò hé. Mòná tè̤phútè̤lò̌, tû́rò pṳ thǐ, tè̤mí thǐ, pè̤ thǐ ná Cò́marya ná thè́plò o pǎ to, hénuô. Tû́rò pè̤ hé lǔtè̤htè̌ Cò́marya nuôma Cò́marya ná a lye̤ plwǎ pè̤ tè̤thû́ nuôma o pǎ to. Cò́marya dǎ plwǎ pǎ pè̤ tè̤thû́ to, hénuô pè̤ lǔtè̤htè̌ nuôma a thè́ ná ma dé, a thè́ ná pè̤ cò̤̌ ta̤kè̌ dố a mètò́kǔ nuô kò hé. A thè́ ná héme̤tě pè̤ pṳ o, pè̤ tè̤mí o, héme̤tě pè̤ o rò, a thè́ ná pè̤ e rò pè̤ nyě̤ to rò thè́ pè̤ cò̤̌ ta̤kè̌ ná angṳ lè sá nuô. Cò́marya ná lè́kha pǎ to ná pè̤ lǔtè̤htè̌ Cò́marya pè̤ hénuô vǎ, mòná Cò́marya dǎ lè́kha to nuôma, a thè́ ná ma dé, thè́ ná pè̤ cò̤̌ ta̤kè̌ dố mètò́kǔ nuô vè́. Phúnuôrò Cò́marya dǎ lè́kha to hénuôma pè̤ ná thǐ ná pè̤ lǔtè̤htè̌ Cò́marya nuôma angṳ lè sá o vè́. Angṳ lè sá o rò ní, angṳ lè sá o to pǎ rò Cò́marya ná héme̤tě, ki cò̤̌ ihtaka̤ khyǎthè́ prè̤lu hekhuphú agně nuôma mò pè̤ cò̤̌ pǎ pè̤, Cò́marya ná sudè̌kè̌ rò phúkhǔ nuô kò hé ma o dố Isaiah kǔ nuô pè̤ mèthè, Isaiah အခန်းကြီး 6 ပိုဒ်ငယ် 8 nuô pè̤ mèthè běmná. Rò Jesǔ Krístu nuôma a hé me̤tě, pè̤ mèthè ဟေဗြဲ အခန်းကြီး 10 ပိုဒ်ငယ် 5 nuô, ထိုကြောင့် ခရစ်တော်သည် လောကသို့ ကြွလာသောအခါ၊ အို ဘုရားသခင်၊ ကိုယ်တော်သည် ယဇ်နှင့် ပူဇော်သက္ကာကို အလိုတော်မရှိသည်ဖြစ်၍ အကျွန်ုပ်အဖို့ ကိုယ်ခန္ဓာကို ပြင်ဆင်တော်မူပြီ။ A hé ná, ó Cò́marya tè̤ dố ní lǔtè̤htè̌ tè̤phútè̤lò̌ ná ní tè̤lǒ bío pǎ to khǎkhyǎ vè̤́ taritaryǎ vè̤́ ní klò̌ ná, Cò́marya ná, a hé a phè̌ Cò́marya ná hé, ná kayǎ tě ná hé me̤tě, kayǎ tě ná nè̤ mètě ná rò héme̤tě a htwǒ lố lǔ, a kwa̤ lǔ tôkí kò hé rò nuôma, héme̤tě thǐ thǐ phá cè̤ ó tě kò tě nuôma thǐ phá nuôma a lye̤thû́ lǔ nuôma o ná to kò hé. Rò dǐ ká lố vè̤dè dố thínyě̤ kò, ǔ ki phá thínyě̤ kò agně nuô rò vè̤dè me̤phú nuô vè́ kò hé rò phá thǎ mèpè̤vè̤ kayǎ tě ná. Phúnuô akhu-akhyě bí Krístu hyǎlya̤ dố hekhu akhè̌nuô, a hé Cò́marya ná ǔ me̤tě lǔtyǎhtya tè̤phútè̤lye̤ tahe ná tè̤lǔtè̤tyǎ tahenuô, nè̤ thè́zṳ̂́ to, manárò nè̤ tè̤ritè̤ryǎ one hò́ vǎ né̤klò̤́ dố vǎ ki bè lǔtyǎhtya agně hò́. Vè̤́ taritaryǎ vè̤́ ní klò̤ vè̤́ ki lǔtè̤htè̌ hò́, héme̤tě, a ní nuô kò hé, a hè̌lè̤̌ bố hekhu nuô. Rò nuôma a hè̌lè̤̌ tè̤ to kò, hè̌lè̤̌ tè̤ to a íbè, íso, a íbè htuô̌tô ná a phè̌ dố mò́khu nuô. Phúnuôrò pè̤ mèthè nuô hé, phá pè̤ hè̌ pwǒ̤ mèthè nuô, ပိုဒ်ငယ် 6 nuô. Ǔ cû́ û̌ lǔtyǎhtya shyědô̌ cò́ tè̤phútè̤lye̤ tahe dố tè̤lǔtyǎ ré̤khu bèbè, tè̤lǔtyǎ dố lé̤plǒkyǎ tè̤thû́ agněnuô bèbè, nè̤ thè́plò okuô̌ toto. A thè́plò pǎ to hénuôma pè̤ lǔtè̤htè̌ nuôma a htwǒ pǎ ma dé, a htwǒ pǎ to kò hé. Rò မီးရှို့ရာယဇ်နှင့် အပြစ်ဖြေရာယဇ်များကို အားရနှစ်သက်တော်မမူသောအခါ ကျမ်းစာလိပ်၌ အကျွန်ုပ်ကို အမှတ်ပြု၍ ရေးထားသည်နှင့်အညီ။ Rò phú ǔ rǎo ari-akyǎ bố lisǎsè̌kǔ nuôrò, héme̤tě, a hè̌lè̤̌ nuô kò hé, အကျွန်ုပ်သည် ကိုယ်တော်၏ အလိုကို ဆောင်အံ့သောငှာ သွားပါမည်ဟု အကျွန်ုပ် ဝန်ခံပါသည်ဟု လျှောက်ဆို၏။ A ò́lè̤̌kè̌ a phè̌ nuôrò vè̤́ cò́dû pǎ, a hé a phè̌ nuôrò ò́lè̤̌kè̌ a phè̌ angṳ rò héme̤tě, a hè̌lè̤̌ bố hekhu nuô kò hé rò kayǎ tě nuô héme̤tě. Phúnuôrò vǎ hé ná phú ǔ rǎokyǎ vǎrivǎkyǎ dố lisǎsè̌kǔ nuô, vǎ hé Cò́marya ná vǎ oprè́ kố Cò́marya thyáphú vǎ ki hyǎ me̤pé̤ nè̤ phúnuô, phú nè̤ thè́zṳ̂́ nò̌me̤ vǎ nuôtahe agněnuôrò vǎ hyǎtuố̤hò́, Krístu hé Cò́marya phúnuô. Krístu nuô a hé Cò́marya nuôrò a héme̤tě, a hè̌lè̤̌ bố hekhu nuô kò hé, tû́rò héme̤tě a khasuphásûrè̤̌ bá tě, khacǎkhacṳ̂ bá tě, yěnuôma htwǒ htuô̌hò́ Cò́marya, a thè́gně dûhò́ ná Cò́marya ní, mòná a dè́kwá̤ Cò́marya khǎlé̤ nuô ma nò́ to. Rò héme̤tě tôkyǎ nuôma, yěnuôma a bè htwǒ tè̤mí khǎlé̤ nuôrò héme̤tě ǔ rǎo ari-akyǎ dố tǎ̤mahò́ htuô̌khyě cò́ pǎ, tuố̤ dố pè̤ mèthè Isaiah thǐ nuôma pè̤ mèthè yěnuô kò hé. Rò hè̌lè̤̌ bố hekhu nuô, a hè̌lè̤̌ bố hekhu nuôma, héme̤tě, phrémò ná prè̤khǔ ná otô lǔ nuôbò rò hò́lò́htè, múdò̌htè tôklò́ ma ná to kò hé. Ǔ mò̌tô ná lǔ ná tôklò́ ma ná to. Phrémò phúthè cyé̤ yětôphrě rò hé me̤tě Cò́marya tanémò́khuphú nuô rò dố hé omò̌mè lǔ nuô kò hé. Dố hé omò̌mè lǔ pǎ rò hé me̤tě hénuôma, nè̤ ki hò́lò́ múdò̌htè pǎ, nè̤ ki phú prè̤khǔ pǎ rò htè amwi̤ ná Jesǔ pǎ ní a hé kè́ dố Mathè akǔ nuô kò hé. Rò pè̤ mèmè A hé me̤ phútě a htè to. A hé kè́ vǎ Mathè akǔ nuô hé me̤tě pè̤ mèmè. Mathè ခန်းကြီး 1 ပိုဒ်ငယ် 21 nuô kò hé. ခန်းကြီး 1 ပိုဒ်ငယ် 21 nuô a hé me̤ phúnuô rò hé me̤tě pè̤ phá thǎ mèhé. Rò သားယောက်ျားကို ဖွားမြင်လိမ့်မည်။ ထိုသားသည် မိမိလူတို့ကို အပြစ်မှ ကယ်ချွတ်မည့်သူ ဖြစ်သောကြောင့် ယေရှုဟူသော အမည်ဖြင့် မှည့်ရမည်ဟု ကောင်းကင်တမန် ဆို၏။ Nuôma tanémò́khuphú hé dố omò̌mè hò́ Maria nuô kò hé, Maria nuô rò nè̤ ki hé me̤tě hò́lò́ múdò̌htè pǎ rò hé me̤tě nè̤ ki phú prè̤khǔ pǎ phúnuô rò nè̤ ki htè nè̤mwi̤ phú ná Jesǔ pǎ phúnuô rò Jesǔ hénuôma angó̤lashyǎ ná a pruô̤ me̤sǐplé̤ka̤ kayǎ pǎ, a hé nuô kò hé. Tû́rò hé me̤tě bố hekhuphú nuôma vè̤ hé tamǒtamǒ pè̤ me̤sǐplé̤ cè lǔ to kò. Pè̤ ná thǐ nuôma pè̤ htò̌lò̌lò̌ phè̌ tè̤thû́ phú vè̤ me̤tě pè̤ o dố pè̤ mṳ pè̤ phè̌ otô lǔ rò pè̤ lè̌lwí pè̤ hè̌ nuô. Mò̌ ná Jesǔ Krístu anuô rò a otô phrémò tôprè̤ Maria hénuôma pǎ rò prè̤khǔ ná otô nò́ tè̤lǎ lǔ to. Mò̌ ná rò hé me̤tě hwí ná သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် ná, sá ná a phyá dènǒ nuô kò hé. Tû́rò pè̤ mè́ hekhuphú kné ná a mi cè to è́. A mi cè nè̤ ní, a mi cè mi ǔtě hénuôma, phrémò dố a phúthè cyé̤ cyá̤ dố bè a phyá hé me̤tě dố aklwǐ tôcô, aklwǐ nuô pǎ rò a dènǒ dố phrémò hé me̤tě, pruô̤ cè ó le o khǎlè nuôma, hé me̤tě, a hò́lò́ tè́ pè̤ kayǎ nuôma ni kò hé. Kayǎ kné, prè̤lu kayǎ kné nuôma a mi cè kò hé. Cò́prè̤ ná a mi cè htwǒ hé ní, cò́prè̤ ná a mi cè htwǒ pǎ tě, má̤ hé dố o dố Maria o lè̤́ ná Jesǔ Krístu nuô. Thè́ tû́ kayǎ kné ná a mi bè́ hû̌ kò me̤tě, mi bè́ hû̌ kò ná, hé me̤tě kayǎ tahe ná thǐ klě hò́lò́ hénuôma, kayǎ dǎdǔ yè nuôma, a cyá̤ ngá kayǎ tôprè̤prè̤, kayǎ dố shyopháthǒrè̤̌ nuô rò jesǐ ná khǎbo rò pǎ rò a phyá aklwǐ ná dènǒ dố hé me̤tě, tè̤phú o khǎlè nuô rò nò̌ hò́lò́ tè́ nuô kò hé, to sá a ohtwǒ pǎ rò hé me̤tě, phrémò ná pruô̤ dǎ thǐ cò́ pǎ tě a cò́, a mi kè́ nuô kò, otô nò́ lǔ to ní rò a phyá nǒ bè́ aklwǐ nuô rò dènǒ nuô. Nuô rò cò́prè̤ ná a phyá nǒ aklwǐ nuôma to, má̤ သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော် a dènǒ, phúnuô rò a o hò́lò́ htè ná hé ná Jesǔ pǔ dố nǔ ná hé. Jesǔ ngó̤lashyǎ ma, me̤tě, a pruô̤ me̤sǐplé̤ka̤ pè̤ tè̤thû́ tè̤ora ní. Tû́rò Jesǔ hénuôma, a ngó̤lashyǎ hé ná a pruô̤ me̤sǐplé̤ka̤ pè̤ tè̤thû́ tè̤ora ná. Rò phǎ thǎmè̤̌ kayǎ tě, a tôpè̌ kò hé dố pǔ nuô nuôma, pè̤ ní hǒ hana pè́ hé, mò̌ ná lisǎsè̌ tômǎ̤ nuôma, hé me̤tě, pè̤ ní hǒ htwácuô̌ rè pǎ rò pè̤ phǎ thǎmè̤̌ kayǎ tě ná hé me̤tě. Philipi ခန်းကြီး 2 ပိုဒ်ငယ် 7 ná 8 nuô. Má̤tôkhónuô, a vǐkyǎ kyǎ a tè̤pro̤tè̤prya̤ ná Cò́marya akhǎlé̤ tahe. A vǐkyǎ tè̤pwǒ̤꤮ tôcô rò a hyǎlya̤ htwǒ ané̤ thyáná cuốtôprè̤, htuô̌to a hyǎlya̤ krwǒ ané̤ phú prè̤lukayǎ tôprè̤nuô, rò a hyǎ dyélya̤ hò́ ané̤ phú prè̤lukayǎ nuô hò́, htuô̌rò a shyalya̤ ané̤ dố ǔlè̌. A ní̤dǎ Cò́marya angó̤, a cyě̤kyǎ cò́ rò a dya tè̤tôcô꤮ to tố̤ dố a tǒbè thyě rò dố ǔ, dố krusulo̤ rò cò́ rò a cṳ̌e prè́. A hé nuô kò hé, မိမိအသရေကို စွန့်၍ အစေခံကျွန်၏ သဏ္ဌာန်ကို ယူဆောင်လျက် လူကဲ့သို့သော အဖြစ်၌ ဖွားမြင်ခြင်းကို ခံတော်မူ၏။ ထိုသို့ လူ၏ ကိုယ်အင်္ဂါလက္ခဏာနှင့် ပြည့်စုံလျက် အသေခံခြင်းသာမက လက်ဝါးကပ်တိုင်မှာ အသေခံခြင်းတိုင်အောင် အစေကျွန်ခံ၍ ကိုယ်ကိုကိုယ် နှိမ့်ချတော်မူ၏။ Rò pè̤ mè́ a nuô kò hé, မိမိအသရေကို စွန့်၍ hénuôma, a tè̤ nuôma tè̤cè tè̤dè, tè̤lô tè̤bǎ, tè̤taphè̌ lò̌plǐ nuô a o lò̌ pa shya ka̤ bè́ kò hé. Sá ná kayǎ ná dǔ yè tôprè̤ nuô rò hé me̤tě, khǎ dè kè̌ lò̌ kǔcyě tanyé nuô pǎ rò khǎ klwǐ shyopháthǒrè̤̌ nuôma a yǔ, a yǔ to ní rò kayǎ dố hé me̤tě amǒplǐ tôprè̤ rò kayǎ dố amǒplǐ tôprè̤ rò khǎ cwá tǎ dố idakǔ nuôma a rè mo thè́ lè, a mo to ní, hé me̤tě a thǒrè̤̌ nè̤ kò hé. Phúnuô rò a khǎ lè̌ bè̌ khu nuô rò khǎ dè kè̌ lò̌ tè̤cè tè̤dè, tè̤tí tè̤phé lò̌plǐ nuô rò khǎ lè̌ hè̌ lè̌ bè̌ khu nuô rò klwa htwa thè́ ná prè̤lu kayǎ nuô rò hè̌ o lè̌ thè́ ná prè̤lu kayǎ ဟေခုဖုနကဟဲ ရ ဟဲမတ အအိၣ်လဲသဲ ဖြေလူခုဖုထူပရ ဟဲမတ အသဲန ဖြေလူကယဲၢ် လေကျိလေခဲ ပှၤတကျုပ် အခရုအခရုလၢ ပှၤလီကဟဲ တုယဲဒု သ့ပျီဒုကျဲ သ့အသ့အိၣ်ကျဲ ဟဲမတ မဲထၢၣ်န့ၣ်ဟိကျဲ ကျိးကျဲခါကျဲ သူဖါသူရဲကျဲ ဘ့ကူဘ့ကဲကျဲ အလၢဘါလီလီသဲန ပမ့ၢ်ဖြေလူကယဲၢ်နကဟဲ။ တုရပမ့ၢ်ယ့ၣ်ၡူးခရံာ်နမ ကၠီပရဲတဖြေ ဟဲန အခါဟဲလဲဘွဲခုန ခါလဲသဲတဲပမ့ၢ်ဖြေလူညဲ အဟဲထူပရ ဟဲမတ အတေဘ့ကူဘ့ကဲအိၣ်ခံကသဲဟဲ။ ရဘု အူမဲပုၢ် အလူအဆူၣ်အခီနမ မတ အကျိးသီဘ့နမ အကူစါနမ အသွံၣ်ထွံတၢ်ကျိး ပမ့ၢ်ထၢၣ် ဒုလံသဲကူန အဟဲမ့ၢ်ပမ့ၢ်ဖုန မတ အတေဘ့ကူဘ့ကဲ တေသ့ပျံၤသ့ယီကဖဲနံ။ ရ မနရ ကျူးတဝဲသ့ပျီဒုမ့ၢ် ကျူးဒုဖဲနံ နသ့ပျီနုဖဲနံ အဟဲရအဖံန။ တုကနဲနဟဲ ကၠီပရဲယ့ၣ်ၡူးခရံာ်ဟဲနမ ဟဲမတ အခါဒဲကဲကျိးအတေပှၤတကျုပ်ဒုမီၢ်ခုနပရ ဟဲမတ ခါလဲသူဖါသူရဲဟဲမပမ့ၢ်သ့ညဲနရ ကၠီပရဲတံတၢ်မၢ်ကဟဲ ကၠီပရဲတၢ်မၢ်ကဲန အိ ပမ့ၢ်ဘ့တုပမ့ၢ်နတဖြေတဖြေ ပမ့ၢ်ထၣ်ဘ့လူတုခွါခံနရ ဟဲမတ ကၠီပရဲန အဖျါပမ့ၢ်တံစုလီပျံၤပမ့ၢ်သ့ဒုဒုပတံတံနရ ဆူနုဒုယ့ၣ်ၡူးခရံာ်အကူနရ ဟဲလဲဒုခုနရ ဟဲမတ ဟဲလဲပရ ဟဲလဲသဲတဲကျိးနကျိးနမ နတုန့ၣ်။ ရပမ့ၢ်ကယဲၢ်တဟဲနမ သဲတဲကျိးပလူနမ အအိၣ်မ့ၢ်အူတ့နမ အူမ အူခ့သဲဟဲနမ သဲယူညၣ်ဝဲက ခ့သဲသ့ သဲယူညၣ်ဝဲတိန အူတၢ်သဲနလီၢ်သ့ဟဲနမ သဲနမ အကျိးကဖဲမနရ သဲထူပရ အထူဝဲန အူမဲထၢၣ်ခံတုန့ၣ်။ ကၢ်တုဟဲမတ အူခ့သဲနဆံနဲသ့ တိတၢ်သဲနလီၢ်သ့ အူဆူကဲနမံၤ အူဆူသဲနမံၤသ့ဟဲနမ သဲထူမထူဝဲကဟဲ အူလံမဲထၢၣ်ခံနအိၣ်နတု။ မနရယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န ခါထဲဒုတုလၢဟဲထူလီနမ့ၢ်မတ သဲထူရထူတု ဟဲမတ အူဝဲတ့ဖိတ့ဘ့ အူမဲထၢၣ်ဆါန့ၢ်ဟဲကဟဲ မတံစုဒုအဒုခွါခံရ ဟဲမတ အူမဲထၢၣ်ဆါ န့ၢ်ပဟဲနရ အူပကျိးပအါ ကၢ်တုအူဟဲန ဟဲမတ နံၣ်ထီကၠီပရဲဖု နမ့ၢ်စံးပျဲ ပာ်ကပ့န တုဒု ဟဲမတ ကယဲၢ်ဒုအထဲတုလူဒုတုလၢဟဲထူလီတဖြေနရ ခါဟဲယပာ်လူမ့ၢ်ဖုနကဟဲ။ ရပမ့ၢ်လံသဲတမ န ဟဲမတ ထိုသခင်သည် ငါတို့၏အပြစ်မက ဟဲန။ ဖုနရ ဘဲကျိးတဖြေနမ မပမ့ၢ်တံစုကၢ်တု ဟဲခုဆံဘၣ်တံစုလီပျံၤနရ ဟဲမတ မဟပမ့ၢ်တံစုတံပျါညဲနရ အဘ့ၣ်ဟဲအံးထၣ်ကပ့န ပမ့ၢ်ထၢၣ်ဝံၤပန ထိုသခင်သည် ငါတို့၏အပြစ်မက လောကီသားအပေါင်းတို့၏အပြစ် ဖြေစရာအကြောင်း ဖြစ်တော်မူ၏။ ရဟဲပမ့မ့ၢ်ပအတဟဲန ပနဟဲခုဖုတံစုတံပျါလီပျံၤန အကု တဘ့ကညဲ ကၠီပရဲကုစံးနကညဲနရ ဟဲမတ ကၠီပရဲ သူဟဲလဲဟဲ အဖုခူယ့ၣ်ၡူးခရံာ်န။ အသူလဲဖုခူယ့ၣ်ၡူးခရံာ်နရ ဟဲမတ ခါဟဲလဲထဲတဲပဟဲပ့ဒုတုလၢဟဲထူလီန ရကယဲၢ်တ့န ဟဲမ့ၢ်ပတ့။ Thyáphú Cò́marya ki plwǒkyǎ pè̤ tè̤thû́tè̤ora yěnuôrò, Krístu khyátě htuô̌hò́ ané̤ hò́. Manárò tè̤thû́tè̤plá, tè̤thû́tè̤ora, pè̤ tè̤thû́tè̤ora tû́dû agněnuô má̤to, a plwǒkyǎ tốpé̤ kuô̌dû lò̌ hekhuphú tahe a tè̤thû́tè̤ora. Má̤ pě̤ tè̤thû́ tû́ ma to ní, má̤hò́ phre dố Krístuphú agně tû́ ma to, ǔ cò́bě bè́khè tû́ agně ná ma, tû́ ma ná to, má̤hò́ hekhu sǐba agně kò hé, phúnuôhò́ phre dố a ní̤dǎ lò̌꤮ plǐ tahe nuôrò, nè̤gně nuôma Cò́marya Jesǔ Krístu ná thǎtè́htǒ pǎ nè̤gně ní, phre dố nè̤ hǒ lò̌꤮ plǐ patí to dố adu tadû nuôma, khǎnè̌ nuôma nè̤ tè̤thû́ pǎ to ní, Cò́marya támá kè̌ ná nè̤ htwǒ kayǎ cò́ kayǎ tǐ, Cò́marya támá hénuôma nè̤ khrí nè̤ khrècè pǎ, nè̤ khrí khrècè pǎ to ní, ò nuôma vè̤ támá ma to kò hé, prè̤lu kayǎ támá ma to, má Cò́marya támá khwakhyǎ me̤tě, nè̤ htwǒ kayǎ cò́ kayǎ tǐ, Cò́marya támá hénuôma, me̤tě, pě̤ htwǒ cò́ kayǎ tǐ, pě̤ ò́lè̤̌ ná pě̤ khǎ ǔ hénuôma pě̤, héme̤tě, pě̤ ka̤nò́ kò dố mò́khu kò hé. Phúnuô, má pě̤ kayǎ lò̌ ná héme̤tě, a thǎtè̤htǒ Jesǔ Krístu dố tulè̤̌htû lǔ ná, héna, ǔ mi thǎtè̤htǒ pě̤ kayǎ lò̌ ná dố tulè̤̌htû lǔ ná, Jesǔ Krístu thǎ dố tulè̤̌htû lǔ nuôma, a thǎtè̤ pǎ pě̤ ná thǐgně tè̤thû́tè̤plá ná pě̤ kayǎ lò̌ nuôma thǎtè̤htǒ Jesǔ Krístu dố tulè̤̌htû lǔ ná, a hénuôkhǎ hé, rò pě̤ mè́ dố ရောမ ခန်းကြီး 6 ပိုဒ်ငယ် 6 nuô. Phúnuôrò pě̤ thígně ní, pě̤ thígně tǎ̤tě ní̤dû ná pě̤ nè̤ kò, ǔ pě̤ dǎ nè̤ hǒ, pě̤ dǎ yě cwǐ hénuôma, khǎnè̌ nuôma pě̤ tè̤thû́ pǎ to hénuôma pě̤ thígně ní, pě̤ yě, a héme̤tě, ငါတို့ သိကြ၏ hénuôkhǎ hé dố mè̤tě nuô. Oh, sorry. Pě̤ thígně vè̤́ hé, အကြောင်းမူကား ငါတို့သည် နောက်မှ အပြစ်တရား၏ အစေကို မခံစေခြင်းငှာ အပြစ်တရား၏ ကိုယ်ကို ဖျက်ဆီးမည်အကြောင်းတည်း။ Nuôrò khǎnè̌ ná pě̤ htwǒ nò́ pǎ tè̤thû́ cû to ní, pě̤ htwǒ nò́ pǎ tè̤thû́ cû to, khǎnè̌ pě̤ mi tè̤thû́ hénuôma, me̤tě tè̤thû́ ná èthǎ èthè pě, tè̤thû́ ná héme̤tě ǔ ma khǎnè̌ pě̤ mi thû́ tôcôcô hénuôma, ǔ dố tadí kò pě ǔ thǎ èthè pě, htwǒ hè̌ kè̌ mi nuôkhǎ hé, phúnuôrò pě̤ ná thǐ ná khǎnè̌ ná, Cò́marya, héme̤tě a thǔlè̌ aphúkhǔ Jesǔ Krístu nuôrò, hè̌lè̤̌ khǎ thǎtè̤ pǎ pě̤ ná thǐgně dố tulè̤̌htû lǔ ná, khǎnè̌ ná pě̤ kayǎ lò̌ má pě̤ tè̤thû́tè̤plá dố pě̤ mǔ hò́kǔ nuôkhǎ hé, má̤hò́ vè̤phǒ tè̤thû́tè̤plá héto, vè̤mǔ vè̤phě tè̤thû́tè̤plá héto, tuố̤ dố Adam ná Eva tè̤thû́tè̤plá, tuố̤ dố vè̤ tè̤thû́tè̤plá thǐ lò̌꤮ plǐ nuôma Jesǔ Krístu tôprè̤ vè̤́ a khǎ thǎtè̤ htǒ kò hé. Tuố̤rò thǐgně pwǒ̤꤮ tôprè̤ nuôma, Cò́marya, a héme̤tě Jesǔ Krístu ná thǎtè̤ htǒ pǎ thǐgně ní. Phúnuôrò héme̤tě khǎnè̌ ná pě̤ tè̤thû́ pǎ to Cò́marya támá pě nuôma pě̤ lo lè̌ khǎ yě cwǐ phè̌ kò hé. Rò pě̤ mè́ khyáthè́ lisǎsè̌ a tamǎ ná, me̤tě hénuôma, má tôprè̤ to khwakhyǎ ní̤dǎ Cò́marya tě to rò pě̤ pwǒ̤꤮ tôprè̤ rò htwǒ lò̌ tè̤thû́tè̤plá héna hé. Rò tôprè̤ to hénuôma pě̤ héhò́ Adam ná, Adam ná Cò́marya bè́ htwǒ lú lǔ hé. Cò́marya, Adam aphě nuôma hò́ yě, me̤tě Cò́marya nuôkhǎ hé, Adam aphě nuôma hò́ Cò́marya ná pě̤ thǐ phá hénuôma pě̤ phá Luka khǎ cító̤ pè́ nyètó̤ thèkhǔ nuôma pě mè́ htwǒ kò hé. Adam aphě nuôma ǔpě, má̤hò́ phě Cò́marya tacṳ́prè̤ ná. Rò héme̤tě Adam ná ní̤dǎ aphě Cò́marya tě to nuôrò, héme̤tě Adam aklwǐ alwí lě hè̌, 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 hè̌ ná hè̌ bèshyě to hò́ pě̤ htû̌ khyě khǎnè̌ nuôkhǎ hé. Thǐ htwǒ phrè bèbè, htwǒ mè̌ bè, htwǒ rû̌lèkhò̌ bèbè, htwǒ tě tě bè, ma thǐ o pǎ tě, klwǐ lwí o pǎ tě hè̌ tě. Shí bèbè, tayó bèbè, kǔlíkǔlǎ bèbè, o pǎ, aklwǐ ná o pǎ tě hè̌ tě, má̤hò́ dố Adam aklwǐ lwí ná, Adam aklwǐ lwí ná o lè̌ lwí lè̌ phrǐ to hò́ pě̤ ná thǐ khǎnè̌ ná. Phúnuôrò pě̤ ná thǐ ná tè̤thû́tè̤plá khwakhyǎ Jesǔ Krístu ná, khǎ hè̌lè̤̌ suphásutè̤ tè́ pě̤ ná thǐgně nuôkhǎ hé. Phúnuôrò pě̤ tè̤thû́ khwákè nuôrò ǔ mṳ̂̌ thǎtè̤htǔ pě ná, Jesǔ Krístu dố tulè̤̌htǔ lo̤ ná khǎnè̌ pě̤ tè̤thû́tè̤plá pǎ to. Má Jesǔ Krístu ná ní̤dǎ aphě Cò́marya tě khwákhyǎ me̤tě, Cò́marya ná a dècò́dète̤ pě hé nuôkhǎ hé rò kayǎ tě ná hé me̤tě. Me̤těhérò dố kayǎ tôprè̤ ní̤dǎ Cò́marya angó̤ to akhu-akhyě, kayǎ pwǒ̤꤮ tôprè̤ htwǒ lò̌hò́ tè̤thû́tè̤orya̤ aphúmòphúkhǔ tahe hò́. Manárò kayǎ tôprè̤ ní̤dǎ Cò́marya angó̤ akhu-akhyě, Cò́marya dyacò́dyate̤ lò̌hò́ kayǎ pwǒ̤꤮ tôprè̤ hò́. Kayǎcò́kayǎte̤ pwǒ̤꤮ tôprè̤, né̤ ma papa̤, vè̤́ ma papa̤, pwǒ̤꤮ tôprè̤ papa̤ lò̌ hò́ Cò́marya dècò́dète̤ pě, mò̤ pě khwa pě khyǎ pě má̤hò́ Jesǔ Krístu tôprè̤ to khwa khyǎ. Kulíkula bèbè, htè́rû̌lè̌khò̌ bè, htyětayǒ thǐ bèbè, ca̤pa̤ thǐ bè, kò hé htwǒ lṳmyě tè̤tě bè, khuô̌nè̤ nuôma pwǒ̤꤮ tôprè̤ hékhu sǐba nuôma Jesǔ Krístu khwa khyǎ Cò́marya dècò́dète̤ kò hé. Manárò kayǎ ná dố a ní̤hǒ tè̤lǎ to nuôma a sǐplé̤ to ní꤮. Me̤tě Cò́marya dècò́dète̤ htwǒ èthǐ nuôrò èthǐ ní̤hǒ to rò èthǐ zṳ̂ cwǐ cè to rò, èthǐ zṳ̂ cwǐ cè to rò èthǐ lě sǐplé̤ ná o to kò hé. Phúnuôrò èthǐ kǒdya èthǐ bíní̤hǒ èthǐ ní̤dǎ khwa khyǎ èthǐ ki zṳ̂ cwǐ pǎ rò Cò́marya dècò́dète̤ èthǐ dǎ zṳ̂ cwǐ hénuôma, hé me̤tě èthǐ ná a ka̤nò̌ khyǎ thè́ dố mò́khu kò hé. Rò pě ná thǐ khuô̌nè̤ nuôma pě thíplò ná cícốre pǎ, má̤vè̤ Cò́marya okhòdû, tahehe nuôma thò́bě mě ǔtě nuôma, aprè̤khǔ nuôma thò́bě Cò́marya tômyě, aprè̤mò ma thò́bě Cò́marya tôcô, tǒ dố aphú nuôma cò́ thò́bě pwǒ̤ Cò́marya tômyě, a mě ná kò hé. Cò́marya ná o é nè̤ yá tahe ná. Hé, rò hé me̤tě Cò́marya nuôma, tè̤ dố pě mè́htô ná pě pèsè plò hé nuôma Cò́marya ma to, Cò́marya dố pě thò́bě khuô̌nè̤ nuôma Cò́marya dố a ohtwǒprè̤ tacṳ́prè̤, Cò́marya dố hé me̤tě, a thè́ cè kò takhyá to, Cò́marya dố a phrě mě sǐplé̤ pě dố tè̤thû́tè̤orya̤, má̤ pě mě bíto khwa khyǎ a hé mě, hé íhtaka̤ pě ná, hé me̤tě pě bě lè́kha Cò́marya dố a ohtwǒprè̤ tacṳ́prè̤ phè̌ kò hé. Pě ná thǐ ná khuô̌nè̤ ná pě lo thíplò cícô pǎ to, rò thò́bě akhè̌ Cò́marya dố ohtwǒprè̤ ná, thò́bě akhè̌ Cò́marya dố hé me̤tě, a phrě bè́tǎ̤ mò́khu ná ekhu ná bè́tǎ̤ prè̤lu kayǎ ná è ná, káto hé me̤tě pě tè̤thû́tè̤plá khwa kè rò hé me̤tě pě bě thǎ rò ná rò hé me̤tě pě ná thǐ ná, Jesǔ Krístu ná rò ǔ mû̌ thǎhtè tû hò́ pě ná thǐ dố to lě htû lo ná pě kayǎ lò̌ ná onò́ pǎ to kò hé. Phúnuôrò, nuôma, phú dố bânú nuôma, Cò́marya támá kò hé, nuôma vè̤́ duló a tôkho ma, pě prè̤lu kayǎ támá kò hé. Tû́rò pě mè́mè́ pě shyé ná, a ba dulố ma tě tôba tě. Pě mè́mè́ nuôma pě tě bě, pě kléthwa nuôrò pě tě bě hé nuôma, a du patí ná lǔ to ní pě shyé ná. Mò̤́ ná ǔ e du e patí lố mě me̤tě, ma prè̤lu kayǎ támá kò hé. Rò ǔ ma tacweta̤ ná ngá shyé ta̤ nuôma, nè̤ dè kléthwa mè́ lǔ hé nuôma, a khrû̌ bè́ lǔ bè́. Nò̌ shyé ta̤ ná tacweta̤ nuôthyě bě nè̤ kléthwa mè́ lǔ hé nuôma, a phú du khrû̌ thè́ bè́ lǔ bè́. Manárò nè̤ bá nè̤ khólǔ kò hé, me̤tě, ma prè̤lu kayǎ hé me̤tě, nè̤ ngá dò ǔpdě a támá kè khwa khyǎ, pě bě dènǔ lố ní to kò hé. Ǔ ma khuô̌nè̤ ná tacweta̤ hé nuôma, tacweta̤ ná vè̤́ dènǔ lố pwǒ, tunyá tôplò hé nuôma, a ní to ní, khuô̌ ná vè̤́ dènǔ lố hé nuôma, vè̤́ cúlu kayǎ ǔpdě kò hé. Phúnuôrò, a tôkho ma tacweta̤ hé nuôma, vè̤́ bě e ǔ tacweta̤ ná vè̤́, vè̤́ bě ò́lè̤̌ cò́ ná vè̤́ kò hé. A tôkho ná nyè̌ bata̤ hé nuôma, vè̤́ dènǔ ná tunyá bò nuôma, vè̤́ dènǔ ní to. Rò vè̤́ bě ò́lè̤̌ bò rò, a ma nyè̌ bata̤ nuôrò vè̤́ bě ca̤ e cò́ ná vè̤́ kò hé. Tû́rò Cò́marya támá ná khuô̌nè̤ ná támá kè hò́ pě ma Jesǔ Krístu khwa khyǎ támá dècò́dète̤ pě nuôrò pě lo lè́kha zṳ̂ cwǐ cò́ phúnuô kò hé rò, a nuôma prè̤lu kayǎ támá ná Cò́marya támá nuôrò vè̤́ dố thè́gně kò thǐ, rò hé me̤tě, tě dố ǔ bè ma, hé me̤tě arò́, hé kayǎ hé nuô kò hé, pě ki thè́gně ka̤ nyě, rò pě mè́pṳ mè́mè́ lisǎsè̌ kò hé, lisǎsè̌ nuôma, nè̤ hé é hé nuôma tapa̤ ǔ, nè̤ hé pa̤ é lisǎsè̌ to hé nuôma, ǔ a hé hte dố aklò̌ vè̤́ ǔ hé me̤ nuôrò, hé me̤tě, vè̤́ thǐ duló kò ná lisǎsè̌ ma me̤ phúnuô kò hé. Rò Cò́marya ná a támá kè ǔpdě ná me̤tě, pě bě, a ma vè̤́ pě ò́lè̤̌ cò́ ná vè̤́ lǔ pě lo tamwǎ talě lo ná pě khrí pě khrèh to kò hé. Lisǎsè̌ tamá ná ယောဟန် ခန်းကြီး 5 ပိုဒ်ငယ် 24 ná hé me̤tě, ငါအမှန်အကန်ဆိုသည်ကား၊ ငါ့စကားကိုနားထောင်၍ ငါ့ကိုစေလွှတ်တော်မူသောသူ ကို ယုံကြည်သောသူသည် ထာဝရအသက်ကိုရသည်ဖြစ်၍ အပြစ်စီရင်ခြင်းကိုမခံရ။ သေခြင်းမှ အသက်ရှင်ခြင်းသို့ ကူးမြောက်သောသူဖြစ်၏။ Hé nuô kò hé, lǐ Kayǎ ná, pè̤ phá mé̤mé̤ hé. Vǎ hé cò́cò́ thǐ, kayǎ dố a ní̤huô̌ vǎlǎ̤vǎngó̤ rò a zṳ̂́enyá̤e prè̤ dố a nò̌hyǎlya̤ vǎ yětôprè̤ tahenuô, a ní̤bè tè̤htwǒprè̤ tacṳ́prè̤ hò́ rò a myáhtye bènò́ pǎ tè̤cirya to. A cuốtalwóbè́ hò́ ná tè̤thyě hò́, a cuốnuô̌ hò́ dố tè̤htwǒprè̤ akǔ hò́. Pè̤ mè̤ Jesǔ Krístu nuô kò hé, a hé me̤tě? A nuôma Cò́marya alǎ̤ngó̤ kò hé, Cò́marya alǎ̤ngó̤ rò a thǔlè̌ hò́ aphúkhǔ Jesǔ Krístu nuô, rò pè̤ ná thǐ nuô hé me̤tě, pè̤ ní̤dǎ hò́ Jesǔ Krístu a tè̤ ari-akyǎ okè̤ nuô hé, mara pè̤ ní̤huô̌htǒ rò me̤tě, hé me̤tě, prè̤ dǔnè́ phúthǐ tahe nuô, dốsho pahè̌ pahè̌ rò tó̤ kè́ ná pè̤ ní̤huô̌bè, pè̤ ye̤cwǐ kò hé, pè̤ ye̤cwǐ rò pè̤ me̤tě, pè̤ ma pè̤ bè dốsho pahè̌ pṳ kò ǔ angó̤ lè̌ shámè̤ ná, a nuôma, me̤tě, ma pè̤ lǎ pè̤ ngó̤ pè̤ ma hò́ Cò́marya alǎ̤ngó̤ hé, Cò́marya alǎ̤ngó̤ tacṳ́prè̤ a thǔlè̌ aphúkhǔ Jesǔ Krístu hé, Jesǔ dǔnè́ ná mò́khu htuô̌lěkè ari-akyǎ, tó̤ dố prè̤ dǔnè́ phúthǐ ní̤huô̌ ye̤cwǐ rò dốsho ní̤huô̌ pè̤ kò pè̤ lwǐ̤ khuphú, tó̤ lè̌ lwǐ̤ lè̌ phrǐ pè̤ htû̌ khyě k'o nè̤ nuô rò pè̤ dǎ ye̤cwǐ hé ma Jesǔ Krístu thè́htwǒ thǒ ná thǒ thě rò Jesǔ Krístu nyǎ kahtòkhyǎ thè́ hé. Tó̤ dố Jesǔ Krístu, Cò́marya alǎ̤ngó̤ hé me̤tě, thè́htwǒ tadû́rò hé me̤tě, pè̤ htò̌phrǐ khyǎ thè́ pǎ hé nuô, a khǎ, pè̤ mè̤ htò̌bè nò́ pǎ ná tè̤cirya to hé nuô. Pè̤ mè̤ htò̌bè nò́ pǎ tè̤cirya to, pè̤ thè́htwǒ pǎ rò pè̤ htò̌phrǐ khyǎ thè́ pǎ, Cò́marya alǎ̤ngó̤ nuô a hé kè́ me̤ phúnuô kò hé. Rò pè̤ Jesǔ Krístu ကိုယ်တိုင် nuô rò bố thè́ tè̤lǎ to rò vè̤̌ thè́ pǎ, rò thǒ ná thǒ thě pǎ vè̤̌ kahtòkhyǎ pǎ, a hé cò́ ûhtwǒ, tó̤ dố a phú a hé nuô rò a lốbǎ. K'o nè̤ ná bè pè̤ dố ǔ zṳ̂́e cwǐe lǔ, hé me̤tě Jesǔ Krístu, Cò́marya plò̌lè̌ hò́ Jesǔ Krístu nuô pè̤ dǎ ye̤cwǐ lǔ alǎ̤ngó̤ hé nuôma me̤tě, pè̤ khǎbè nò́ kò pǎ tè̤cirya to. Nè̤ tè̤thû́ tè̤plá, nè̤ mo̤ nè̤ phè̌ tè̤thû́ tè̤plá bèbè, ma nè̤ tè̤thû́ tè̤plá bèbè, dố hé me̤tě, tè̤thû́ tè̤plá dố nè̤ me̤ talwákhyě talwóthǐ bè, tè̤thû́ tè̤plá dố nè̤ thè́plòhtǔkǔ bè, a nuôma, hé me̤tě, nè̤ lo khǎbè nò́ pǎ tè̤cirya to kò hé. Cò́marya alǎ̤ngó̤ nuô a hé kè́ cò́cò́ hò́ phúnuô, nè̤ lo khǎbè nò́ pǎ tè̤cirya to, a hé phúnuô rò, pè̤ dǎ ye̤cwǐ hé nuôma pè̤ sǐplé̤ hò́ nè̤ tè̤cirya kò hé. Phúnuô rò pè̤, k'o nè̤ ná, aphú Paulu ကိုယ်တိုင် nuô rò a ní̤huô̌ rò a zṳ̂́e kò hé, a ní̤huô̌ rò a zṳ̂́e cwǐ rò tó̤ dố a zṳ̂́e maklò̌ bá tè̤ nuô rò a hé kè́ me̤ phúnuô. Rò hé me̤tě, သခင်ယေရှုကို ထမြောက်စေတော်မူသောသူသည် ယေရှုအားဖြင့် ငါတို့ကိုလည်း ထမြောက်စေ၍ သင်တို့နှင့်အတူ အထံတော်၌ သွင်းတော်မူမည်ဟု ငါတို့ သိကြ၏။ Aphú Paulu nuô thè́gně kò hé, aphú Paulu nuô me̤tě, Jesǔ Krístu nuô kahtòkhyǎ hé, tó̤ dố Jesǔ Krístu thè́ kahtòkhyǎ rò ငါတို့လည်း hé nuô, pè̤ ná bèbè ငါတို့လည်း hé nuôma pè̤ ná thǐ nuô pǎ lò̌ kò hé, pè̤ ná thǐ nuô k'o nè̤ ná pè̤ dǎ ní̤huô̌ pè̤ zṳ̂́e cwǐ hé nuôma pǎ lò̌ kò ná pè̤ thè́htwǒ pǎ rò me̤tě, pè̤ htò̌phrǐ khyǎ pǎ, pè̤ kahtòkhyǎ thè́ pǎ hé nuô kò hé. Rò pè̤ ní̤klò̤ nuôma lǐ kahtòkhyǎ nuôma cè ná to vǎ, mò̤́ ná dố pè̤ thǔ pè̤ thǐ pè̤ yě yǒ nuô a htò̌phrǐ khyǎ pǎ. Rò a ka otô cò́ prè̤ dố mò́khu pǎ kò hé, phúnuô pè̤ ní̤huô̌bè lò̌꤮ plǐmò̤́ tahe kǔ dố online kǔ bèbè dố Zoom kǔ bèbè, thǐ ní̤huô̌bè hé nuôma thǐ htò̌phrǐ khyǎ rè́ pǎ vè̤́, mò̤́ ná thǐ dǎ zṳ̂́e cwǐ lè́ khǎ to hé nuôma, lǐ htò̌phrǐ ná otô kò hé, kò dai ní̤dû thǐ ní̤klò̤ dû thǐ dǎ zṳ̂́e cwǐ hé nuôma me̤tě, thǐ htò̌phrǐ má̤ ní̤ nè̤ pǎ nuô Cò́marya alǎ̤ngó̤ nuô dố thè́gně kè́ me̤ phúnuô kò hé, aphú Paulu dố sǒkè́ alǎ̤ngó̤ arǎ kè́ me̤ phúnuô rò kayǎ tě ná hé me̤tě. Pè̤ yǒ htwǒhtya hò́ tè̤tôcô tôna Byacè Jesǔ hò́ akhu-akhyě, pè̤ thè́gně ná Cò́marya dố a me̤htwǒprè̤ ka̤khyě pè̤ Byacè Jesǔ yětôprè̤nuô, a ki me̤htwǒprè̤ ka̤khyě kuô̌ pè̤ pǎ, htuô̌to a ki me̤htwǒprè̤ ka̤khyě tố̤kuô̌ tǐ ná pè̤ dố tè̤tě pǎ rò a ki è́ka̤ otố̤ ró̤lò̌ pè̤ dố è mèthènyě pǎ. Tebwí, a ma pěhtwǎhtè̌ tě tôcô to ná Krístu hénuôma ngó̤lè̤ sháǔ tě, Cò́marya na a phyápě̤ ná rò a shyono̤ kayǎ dố Jesǔ Krístu akǔ ná a ngó̤lè̤ sháǔ tě hénuôma ǔ ma è pě ná thǐ, o dố dò̌shyo nuôma pě thè́gně cè̤ vè̤́ kǎ è, ǔ ma vè̤mí tǎ̤thû́ ná o kǎ há thíso hébya̤ ná, arò̤̌ nuô kǎ è vè̤mí tǎ̤thû́ thíso, maná kayǎ dố vè̤pṳ vè̤thǎkhǒ dố arwǒ tôphrě rò a hènǒ otôkǎ dố vè̤mí tǎ̤thû́kǔ hénuôma vè̤dènǒ tôkǎ vè̤, a èmwǐ̤ tarǎ dố vè̤mí tǎ̤thû́kǔ hénuôma pěhtwǎ kayǎ há pě tamǒ taklò̌, pěhtwǎ kayǎ há pě mí tǎ̤thû́, pěhtwǎ kayǎ há pě hiphúphè̌phúkǔ, pě, héme̤tě, nuôma phrèlu kayǎ dènǒ mwǐ̤ tarǎ kǎ è. A thè́ ná phúnuô kânè̌ ná pě dǎ yû-e cwǐ hénuôma, pěhtwǎhtè̌ tě tôcô to ná Krístu hénuôma, Cò́marya ná a phyápě̤ mwǐ̤pě̤ se ná a dènǒ dố Krístu akǔ khwakhyǎ héme̤tě. Pě ná thǐ ná pěhtwǎhtè̌ há tě tôcô to ná Krístu, pěhtwǎhtè̌ há Cò́marya aphúmòphúkhǔ, Cò́marya aphúmòphúkhǔ ma a kháli̤lǐ o pǎ tě o dố mò́khu, mò́khu phè̌ kǎ è. Phúnuôrò héme̤tě, a hé me̤phúnuô rò ဧဖက် ခန်းကြီး 2 ပိုဒ်ငယ် 6 ná ယေရှုခရစ်အားဖြင့် ငါတို့ကို ထမြောက်စေ၍ ကောင်းကင်အရပ်၌ နေရာပေးတော်မူပြီ။ ယေရှုခရစ်အားဖြင့်, Jesǔ Krístu akhwakhyǎ pě nuôma pě htò̌phrǐ ka̤khyǎ thè́ ná Krístu pǎ rò, héme̤tě, dèo uhò́ pě kháli̤khábè dố mò́khu hò́. Héme̤tě, lisǎsè̌ a tamǎ ná a dǎ thè́gně me̤ pě phúnuô kǎ è. Phúnuô kânè̌ ná pě ná thǐ pò́ tôprè̤ pě dǎ yû-e cwǐ, héme̤tě, Jesǔ Krístu khwakhyǎ pě mwǐ̤ tarǎ o dố mò́khu hò́, Jesǔ Krístu khwakhyǎ Cò́marya dè hò́ pě kháli̤khábè dố mò́khu hò́, Jesǔ Krístu khwakhyǎ tônǎkhyě pǎ pě kǎ otô ná Cò́marya dố mò́khu pǎ. Nuôrò dǎ thè́gně pě nuô kǎ è, kayǎ tě ná héme̤tě. Pè̤ yǒ htwǒ hò́ tè̤tôcô tôna Krístu hò́ akhu-akhyě, Cò́marya me̤htwǒprè̤ ka̤khyě tố̤kuô̌ hò́ pè̤ ná Krístu hò́. Pè̤ ná Krístu htwǒhtya hò́ lǔ tè̤tôcô tôna akhu-akhyě, a dyé pốtarí tố̤kuô̌ hò́ pè̤ ná Krístu dố mò́khu htyěké̤kǔ hò́. Ná pě kháli̤khábè Cò́marya ná dǎ pốtarí tố̤ pě nè̌ dố mò́khu htyěké̤kǔ hò́, Cò́marya ná dǎ thè́gně pě phúnuô kǎ è. Phúnuô pě ná thǐ ná kânè̌ ná pě htwǎ mò̌ pě phú pě, pě bè thè́gně ní̤dû ná pě nè̌ kǎ è. Pě thè́gně ná pě nè̌ to hérò pě mè́htò hekhuphú me̤ ǔtě, pě khrwǎ me̤ kǎ, pě mè́htò ǔ me̤ ǔtě rò pě cò́mè̤́ bû̌ kǎ, ǔ e ǔ ǒtě, pě cò́mè̤ kǎ hénuôma, a kòrè̤ ná Cò́marya, a kòrè̤ ná Cò́marya to ní. Rò nò̌só̤ kǎ lisǎsè̌ a tamǎ kǎ è, nò̌só̤ lisǎsè̌ a tamǎ nuôma, a hé me̤ ǔtě hénuôma, ဘုရားသခင်၏ သားဖြစ်သောသူ မည်သည်ကား လောကကို အောင်တတ်၏။ လောကကို အောင်တတ်တယ် héma, hé ngó̤lè̤ shámú tě hénuôma pě híkhu ma a thè́ ná pě thǎ, pě thǎ kǎ to kǎ è, pě thǎ kǎ to, pě kayǎ tě thǎ kǎ to héme̤tě phú ǔ lò̤phǎ lò̤kǒ ná pě lò̤phǎ lò̤kǒ kǎ pǎ to, phú ǔ bèkubèkè̌ tamwǐ taklě ná pě bèkubèkè̌ nò́ pǎ to, phú ǔ bèye̤ ò bèthwi héme̤tě ǔ klè̌ ta, héme̤tě ǔ me̤tě cô hébya̤ ǔ ma kǎ è, tuố̤ dố pě mè́htò, tuố̤ mè́htò tômò̤́ hǒ ná kǎ pǎ to hénuôma me̤tě, hǒ dǎ kǎ ma pě takwǎ tarě, cò́phyá ǔ takwǎ phyáphe htò́phe ǔ, sháda o pǎ to hé pǎ rò héme̤tě, pě takwǎ tarě cò́phyá nò̌ thǒphǎ thǒlwǐ̤phǎ, phúnuô klò́ ná pě me̤ kǎ pǎ to kǎ è. Matě nuôma, pwǒ̤ mphě thǐ dố nè̤ hǒ lò̌plǐ, nè̤ dǎ lò̌plǐ nuôma, me̤cè, me̤cè tó ma vè̤ thè́gně to kǎ è. Vè̤ kǒ dai ná dû nuôma Cò́marya bwí tarǎ kǎ è. Hǒ kǎ pǎ to hénuôma, vè̤ bèkubèkè̌ kǎ to. Me̤tě Cò́marya ná dǎ o vǐ to nuôma vè̤ zṳ̂́e vè̤ sháda ná ǔ, héme̤tě a o pǎ to, ǔ hé nuôma, vè̤, héme̤tě vè̤ bèkubèkè̌ kǎ to. Tǒ yá dố akhǎnè̌ ná hé pě mèthè htalèkěkǔ, hé mètě, o tè̤sá tè̤pǎ khǎnè̌ ma o sá o pǎ lǔ ná sípwáyě kò, sá o pǎ lǔ ná sípwáyě kǎto kû̌ ná a mi tôkhrû tadû lǔ pǎ ma a sá pǎ nè̤ ma tě, a sá pǎ ná shyélwóshyénè̤ pǎ kò, a sá pǎ ná shyélwóshyénè̤ hé ma pě o bố America ke hé nè̤ ma khǎnè̌ ná pě tamadá hé, pě tamadá nè̤ ma, a mi tǒ mi bè sílè. A mi tě tahe ná a mi thè́hte lò̌lò̌ há nè̤ kò hé. Tǒ dố pě prè̤lu kayè, pě kayè liphú nè̤ ma thè́hte lǔ nè̤ ma ró̤lò̌ kò hé. Phúnuô pě o bố aklě nè̤ ma tanakhe pǎ. Pě ne̤klò̤ nè̤ ma a pyácè pǎ, a pyácè parǒ sǒví sǒkhyǎ pě hécè ná to kò hé. Ò nè̤ ma a chè ma yó ní. Ǔ o dố htǎrǒ keklò̌ hé nè̤ ma, htû́ htǎdu kelè hé nè̤ ma, ǔ chè hé tố̤ lò̌ vè̤́ sǐnè́ du vè̤́ kò hé. Phúnuô pě ná thǐ ná pě tě yǒ ná prè̤ a mákhǎ thǐ ná o há è. Thè́ ná hé dố nù ná a prè̤ a mákhǎ nè̤ ma ohtwó mná má thǐ kǒdà thǐ yě cwǐ ní nè̤ kò phè̌ há è. Thǐ lè́khǎ kǒdà ní nè̤ kò há è. Thǐ jye tǎ̤tě kò há è ma thǐ tě thè́mò thè́lě vè̤́ pǎ Cò́marya dố a rǒ tôprè̤ vè̤́ nè̤ ma, tè̤ ní mè̤ tǎ̤tě kò dố, kò dố dû thǐ nè̤ kò hé. Vè̤́ ní kǒdà dû thè́ ná hé dố nù ná, vè̤́ nè̤ ma, hé mètě vè̤́ sísě nò́ to, vè̤́ thítaryě nò́ kò pǎ to, tǒ dố hé mètě tě o vǐ o kò hé nè̤ ma, hé mètě vè̤́ bèyò́ bèsǐ nò́ to, vè̤́ kwǎtaryě nò́ kò pǎ ǔ to, inò́ bèbè inò́ to bè tě, tě thò̌ ná tě htǎprè̤ ma o dố Cò́marya o hé vè̤́, pě mèthè dố yò́má akhǎ cíthè́ lě pǎ nyè, pǎ nyè khu ná shí ná pě mèthè bè ná kò hé, rò pě ná thǐ khǎnè̌ ná kayǎ tě ná hé mètě phǎ thǎ mèhé. Me̤těhérò Cò́marya aphú pwǒ̤꤮ tôprè̤nuô, a me̤pé̤ lò̌hò́ hekhu lé̤klǒ mǔmyá̤ tahe hò́. Pè̤ hé pé̤ hekhu lé̤klǒ mǔmyá̤ tahe ná pè̤ tè̤zṳ̂́tè̤nyá̤ akhyě hò́. Má pě tě jyû tě nè̤ khwakhyǎ hò́, khǎnè̌ ná pě pè há hekhu hò́, khǎnè̌ ná hé mètě, pě sísě pǎ to, pě thítaryě pǎ to, pě bèkubèkè̌ pǎ to ma tě, má pě tě jyuô̌e Krístu akhwakhyǎ, hé mètě, pě pè há hekhu kò hé, phúnuô pě ná thǐ lò̌꤮ plǐ ná rò pě bè sǎsí tǎ̤tě kò rò pě ní, hé mètě, pě bèkubèkè̌ tamwǐ taklě má, phúnuô ma a kò rě nò́ pǎ ná Cò́marya lá ngó̤ to kò hé, kû̌ ná pě jyuô̌e tǎ̤tě ní nè̤ hé nè̤ ma, lè tamwǐ taklě nè̤ ma o nò́ to kò hé rò, vè̤́ thè́zṳ̂ dố nè̤ hǒ kò pṳ̌ vè̤́ thwákhǒ, prè̤yěphú thǐ lò̌꤮ plǐ dố online kǔ héto dố Zoom kǔ héto, tè̤ dố thǐ nè̤ dǎ lò̌꤮ plǐ pwǎ̤ phrě Cò́marya kû̌ sò̌sò̌bǒ pwǒ̤ thǐ dû nè̤ alǎ ngó̤ pǎ nè̤ rò thǐ kû̌ o ní bèkadû tě kacukabě dố Cò́marya o hé pǎ pwǎ̤ phrě ní. Amen. Amen. Amen.